tanssimaan meidän omaan diskoon. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon. Ja nyt kaikki. Stop, because it came some stone or something through Timo's seat, up in the ass of Timo. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon. Ja nyt kaikki. Stop, because it came some stone or something through Timo's seat, up in the ass of Timo. Stop, because it came some stone or something through Timo's seat, up in the ass of Timo. Na mii gal oaččuimet viimmat doaibmat dan hommá. Uf, mun lean bargan ja garrudan. Ja mun lean bargan ja garrudan, hei. Oi, dullen jo. Go mun nu garrasit garrudan go de maŋimus beaivvi go dál lea dahkan, hei. De viimmat doaibmá. Jáhkán goit. Ja orru gal leske measta, mun jurddašin ovdal vuolggáduktut. De mii dat sáhttit ávvudit nuskkuin. De mun ávvudan ovtta nuskkuin, vuorddán ahte dat chat rahpá. Mun duosttan chat rahpat ahte, ovdal gal vuolggáduktut doaibmat dat hommet. Dat mii gal dieđát doaibmá. De doaibmá nugo galgá. Áibbas ortnet, mun oaččun jáddadit dál ahte. Dán manai sámsláhcci giddet. No niin, de. De mis doaibmá chat nai. Ja de mii jáddadit dáppe veahá diŋggaid. Ja de mis doaibmá chat nai. Chat funggama. No niin. In dieđe rahpat. Oainnán gohtet vecca mu stream. Dego, eat mii sáhte bivdit. Duo várra absoluhtta hirt. Go mun lean jáddadan vertical sync. Dat lea nu okta nippa oaidnit. Joo. Dat lea ovtta áivilis munnje. Na, dego. Áibbas ovtta áivilis munnje. Mun in duostta vel álgit, nu 2 sekundda vel vuordilit oaidnit. Dahká go mihkkege. Dat lea mu hommet. No niin. Na, mun dieđán buoskkas gullui internehttii. Ai, na, dat manná gal ná dahkat. Son manan doppe. Dullen diŋga mii lovddun. Mus oaidná dulot. Mikrofovdnadiŋgga dan ovdal. Mun riekta oaidná dan mielde. Å ja. Vuorddal. Leat go mus olbmot geahččame ollenge? Mun duttan iskat. Eai mus oro leame vel geahččit. Okta dus geahččá. Gii sáhttá vel bearjadateahket. Hei, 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 hei. Maid mun dagan ná de? Olla buorre. Dullen. Gal lei veahá heittot go mun in ožžon doaibmat. Albma antiklimáksa. Albma antiklimáksa. Muhto gal dat, mun in riekta mii dal lea hommá. Mun in riekta mii dal lea. Oidno go Facebookin ollenge dat? Mun manan Facebookii geahččaleimmet bidjat. Leago Facebookin dat mu ortnet ollenge? Hä? Mii geahčastit oidno go doppe. Dullen lei suddu. Ja veahá antiklimáksa ahte maid mun lea dat systema orun dal diehki. Dien dat mus manná veahá juste dál. Leago mus live-sátta gostege? Hä? No. Dál de oaidnit, mii dál dáhpáhuvvá. Dullen dihtorsystema mii doaimma ii veháge. Mii oaidnit mii dál geavvá. Ja dieppe doaimma in vel buoret. Na de Nils med skil skil geahččame buorekit. Go maid sáhtán geahččat. Dál mun dasa gal buohkat oidno geahččat chattas dohko ahte okta olmmoš geahččame. Dullen diŋga, hä? Oidno riekta mir. Doaibmá, ii dál daga mihkkege doaibmá, ja sii doaimma. Speallame goit dál liikká. Lea musge somá geahččat, gii geahččá. Fertet speallat. Na, vulgot bivdit. Ii mana bivdime nu oht. Ja, jietna doaibmá gal. No niin. Na geahččat gos mii leat. Ai. Na mun in dáppe leamašan guhkes áigái. Dán guvlluin. Dahje in goassege leamašan, jus nu dadjá. Mun sáhtán lohkat mun in guhkes áigái leamašan go in goassege leamašan. Dál lea vissa mun leamašan biertnaid bivdime dulvái, oaidnit dál bážašan irmaid. Somá irmaid bážašan. No niin. Iskkut de, go dat manná. Muitte, dat lei diŋggaid sáhkit. Oaidnit. Aivan hyvin. Mus lei Ruošša báiki ja dat, joo, juste. Mii geahčastit han ná, ahte mii diehtit makkár bivdu mis otne šaddá. Makkár bissut mis. Ja mus dakkánegai. Mii dál dinen na go goddit. Mus ii leat olu ruhta oainnát báhcán. Mii dál maid ealli báhá goddit ovdal go sáhtán, dullen. Gos dat mii ruđaid ge oažžut. Jus mun válddán dan mu, go dieid 30-06 diehttelas. Nie. Ja dasa veahá bissoluođaid. Gos mus dal, mat dal dan 30-06 bissoluođaid? Gii dan diehtá. Dat somá livččii diehtit. Nie mus lea. Dat lea, aha, mus ii leat dakkár 30-06. Duollán. Duo mun bijan. Go, na go goddit eallit, ja nie. De, ii mun go sáhtán, na go goddit mat eallit. Mus lea go dál nu juoksa, juovssat. Muhto válddit mielde visot mii lea. Mus dá leat mu dábálaš, gos dat mus die dakkár. Ja dát mus leat, hä? Jo, okei, mus leat 10 dakkára. Jo, just duo. Buorre, muhto válddit mielde visot mii mus lea. Na go veahá ruđaid dohko. Mus lea 30-06 die lea. Duo leat die bissoluođat. Diet galgá mielde diet, nie. Nie. Nie ba. Leat go mus visot duo luođat mielde, jo. Nie. Gokte inventory, mun in muitte, gokte inventory rahpá. Na, dál de oainnát. Duon bidjat diesa, nie. Diet gal ledje dieppe, jo. Nie. Nie, de. Dohkkán lotti, go mus doppe nai lea? Ja mun dáppe dál. Manan nuppe beallái, mun dán doppe go veahá eallit. Diehke. Manná lei dáppe. Go lea leigge. Dáppe dál, dáppe mun lean buorit na go bivdit. Muhto mat ealle goddit ovdal go sáhtán mihkke čábargat. Ii lean diehtu. Mun diŋgon dal punainen mönki. Ollu giitu, Goldström, oi. Go leat munnje buktán dán mönki. Gosa mun galggan, mun lean vearro guvlui vázzime, ferten jorggihit nuppe guvlui. Nie. De ollu giitu. Duollán. Mannat dál dáppe geahččamin, mii boahtá. Dál go oidnen eallit. Eallit lihkkan. Mun dahkan hágokti lihkka dáppe. Geasi lea go mus vesinkkan alde jo. Lihkka nie bargá. Válden mu 30-06, ge lea gal duo eallit. Ii, biestá. Dulna biestá. Mun sáhtán baldit visot eallit, ná lahka mun ges vudjen mönkiin. Ná lahka ges vudjen. Ja go eallit. Ii leat guos. Mii dal diibmu, ii leat seavdnjat, mii, he? Gaskabeaivvi ná seavdnjat, mii dal lea. Juoga mu šearpma. Ii. Galgá ná seavdnjat leahkit. Mun jáhkán vudjen lilla guhkás, lilla lahka vudjen mönkiin. Ja mun baldán visot eallit. Jo, tietenkin. Nu lean. Ja mus ii leat rievtti, mus ii leat ruhta mihkke čájehat dahkat. Mun visot ruđa golahin duo mannan geardde go spellen, go bivden biertna, bivden juovssain. Dullan, golai visot ruhta. Ahte sun vázzit iskat dáppe. Oaidnit mii boahtá ovdii. Ja dohko ealli. Ei. Ii leat nu álki dovdat, go leat go eallit vai mat dal leat, miestagat vai viekkárat. Mis die. Ei. Iskkat mat dál eallit dál ruohtan. Gos bisona gávdnan. Lean mun go dieđán dalle go easka lea, dat lea mannan dohko bajásguvlui sarva. Dullan. Sarva mii gal lea, ja jovsse viehká. Ná. Diet gal manná, bidjan nu viehkat, he, jo. Viehkan dáppe rievdadit juoga. Ne. Ne. Go lei sis sáhttá. Die lei ealli ge. Dullan, mun balden. He? Jo. Mii die lei eallit. Ii gal dat bison. Sarva. Okei. Mun manan iskat, man bures mun deaivvan. Jáhkán mun deaivvan go čoavjji bokte. Vai čoamohassii mun goit báhčen, jus in ieža. Mun jáhkán. Ai, mun deaivvan die ealli. He? Mii dás dá oaidnit? Gal dán dás juste, he? Okei. Ja lea álgá guohtunbáiki. Gos dat čuoččui, he? Lean go mun deaivan go ii dullan. Vehálen duosa deaivan. Na vuo reahket. Bivddágo mii? Lámpá. Mii dat lámpá lea? Oainnát ná lávejit dalle Fortnites galgá hirbmat njuikut. Oaidnán mun iežan vieljabártni spelle Fortnite. Geahččat lean go mun bures deaivan. Ja ii gal bajá, mii dát sarvva riehpu. Geahččat, he? Ja lean čieža leat 500 proseantta heagga. Dullan. Golahin ovtta luođa diesa. Ovtta luođa ges diesa bidjen. Duššái golahin. In mun Fortnite meinne spellat. Mun beare logan ahte láve Fortnites, láve nie njuikut. Mun oaidnán. In ná, in hes dieđe ge mo galgá Fortnite gal spellat. Ale, ii dárbbaš ballat. Ale bala, ale bala, ale bala, ale bala. Mun in meinne spellat Fortnite. De go mun viimmat mu systema ožžon doaibmat. Mus ledje hirbmat váttisvuođat diela. Alandeman lei mu luhtte veahá ovdal go streamen. Hirbmat rágán váttisvuođat. Illá ožžon stream doaibmat. Garrudin hirbmadit. Mun gávnnašin maid bisona, vai mus ruhta nohkan. Dáppe dás spealas. Ii nie dábálaš, ii nie duohta máilmmis, muhto dás spealas. Gea. Ii, biestá. Gea, justa go ledjen birra duolo. Gea. Go die lea. Gea, geahča, gea. Duolen. Joo, ii dakkár, ii gille jáhkkit riikka fáttiga, mun in Fortnite speala. Jus mun livččen dakkár hui beakkán streamer, mun livččen dál sihtan mu moderáhtoriid, livččen sihtan du bannet. Jus mun šattan hui beakkán, mus dakkár eŋgelasgiela stream, eai mu moderáhtorat. Livččen eŋgelasgiela vai suomagiela, suomagiela moderáhtor mahkáš mis orun ahte. Mun gal veahá suomagillii orun liikome. Ja mus nohkame ruhta dáppe spealu siste. Mun dál ferten goddit elliid, dušše báhčit juohke ealli maid oainnán. Geahččalit goit goddit. Diinen veahá ruđaid. Muhto sarvva riebu mun gal in deaivan albma ládje. Mun gal gávnnašin bisoniid. Dat gal livččii albma suohtas mis leamašan. Mun dieđán dáppe gokko nu bisonat. Bisona mun gal livččen joksan duokkár njealljejuvllagiin. Livččen sáhttán drive-by dahkat. Ii, mun aiddo, mun goit sarvva oidnen, ii, ii, mun oidnen ahte báhčen dušše juolgái, gal dat eallá, gal dat sarva birge. Nanu ealli han dat lea, nanu ealli han dat lea sarva. Gal dat birge. De lei oidnon muhtinlágan sarva dalle go bolmot. Nai oidnojit. Dál de fal, dá lea láttu ja jávri, dáppe lávejit dat eallit leahkit. Geahčastit kártta. Dáppe dán bealde ledje hui olu bisonat. Mii sáhttit dál iskat dáid láddogáttiid. Mii váldit giikára, mii oaidnit, oaidnit go elliid. Die lea go muhtin gorran fielluid. Mun in dieđe, čegge juoga. Ii, ii leat goit mihkkege. Alan, don goit leat dál mu Facebook-verdde. It go mu gille veahkehit. De, de gullojit bisonat. Joo, muhto gos diet lei? Dáppe lei justa. Vuordde. It go munnje gille geahčastit mu Facebook, doaibmá go mu stream doppe? Vai mun galgen leahkit hui kula, dan odne galgen geahččalit, mus ođđa intro, stream intro. Ahte son čuohppá, muhto das gusto lei dakkár musihkka, masa ii Facebook liikon. Muhto soaitá Facebook bissehan mu streama. Gal dáppe gullojedje. Leatgo mii viehkan meaddel? Dál gullojit bisonat, gos dat leat? Ja gal duop nuppe beal, duop gos mun easka lohken daid leahkit. Bisona mii gal sáhttit viehkat, bisona gal joksá viehkamiin. Gullojit go dat bisonat? Gos? Ja elliid goddit. Mii goit sáhttit maid questaid dahkat. Nie mun diinešin veahá ruđa. Dat ii leat nu somá. Mun dalle bivdit. Dál, dáppe. Mun lean viehkan meaddel, hæ? Lean. Viehkat veahá lagabui. Mii oaidnit. De mii oaidnit got dat manná. Váldit bissu válmmasin. Mii váldit juovssa, mii váldit. Ja gullot álgá. Ii oidno gal mihkkege. Go mii dás dal boahtit alla dievá badjel. Dá leat luottat. De mii geahčastit. Oidnojit go? Dáppe gullojit. Man guhkkin dat leat, hæ? Duo, gea. Gal dat leat. Dušše oktonas bison, hæ? Dat ii leat goit mu vel oaidnán. Dušše okta bisonriehpu. Mii sáhttit njáhkat veahá lagabui. Mii dat diet lea, 100, diet lea 5 mehtera. Mus han vis lea dakkár fiinna giikár, mii sáhttit iskat man guhkkin dat lea. 150 mehtera. Nie. Gosa mii báhčit, oaivái? Ja áiggun oaidnit oallu nu gállu. Dat ii leat goit vel mu oaidnán, hæ? Ja gal lea bisánan, ja. Jogo jámii? Joo. Ega. Joo, dat oainnat Facebookas dat musihkka, fiinna musihkka. Suoma diskodánsa. Ii liikon dasa Facebook. Stream, Twitch gal ii beroš. Livččen diehtán ahte Facebook gal ii liiko dasa. Duolen. De mii oaidnit de ollu ruđa jogo mun diinen. Mun báhčen golbma luođa. Diinen go mun maidege dan. De oaidnit. Geahča, ja mun de, mun in livčče dárbbašan nuppi luođa báhčit ollenge, guokte luođa mun báhčen, na golbma. Diet lea 100. Ja gal lea fal buorre dienas. Na duolen Facebook ii liikon de mu fiinna musihkkii. Ja mun livččen bidjan. Twitch ja YouTube, dat eai beroš, dat dušše dahket nu ahte mun in sáhte maidege diinet. In dat mun diine maidege muđuige goit mun, ja mun goit dat várra dolle geahččat, mun in diine maidege. Áiggot vel. Ahte geahča, dat gal munnje olbmot čállán Facebookii ahte ii doaimma. Mii geahčastit. Olbmot dat gal ahte Ferten geahčastit. Mun gal ieš sáhtán dan geahččat. Muhto eai sáhte olbmot dan geahččat. Dál mii oaidnit, geahčastit, gullá go Norga dáidda. N. Nigeria. Norway, juo. Dat lea bissehuvvon ruohán. Ja maid Norggas. Duolen. Dál mii dahkat ná. Mii váldit, mii fertet bidjat Facebookii mu stream. Ferten Twitchas viežžat liŋkka. Dii vuordibehtet veahá. Mun gal ferten velledit. In borhala. Spot návddi, gii dat diehtá. Mus láve álo hui heajos spealalihkku leahkit. Álo hui heajos spealalihkku. Nie, de mus dieđán doppe. Ja mun dieđán duosa. Nie. No niin, nie. Iige sa min čuoččet, ai mun ferten keyboardain speallat. Nie. Dullen. Ollu ruhta go mus dál lea? Gos mun oainnán dien? 1200. Mun bijan hirddat Facebookii. 1200. Guhkás gal mii dainna ollet. Časkii veahá bivas, dáppe nu dullen báhkka. Aga luonne veahá. Nie. Nie, de. Doainnu, dat mu fiinna vuovttat, nie. Ja dan uskko mii sáhttit vajálduhttit. Dás manai hui vel máŋga bisona go dan dal deaivvan alde. Ja go mus veahá ruhta gártá, de mii vuolgit návddiid bivdit. Ja mii vuolgit hui árbevirolaš návddiid bivdit. Ja galgat juovssain de bivdit návddiid. Mus lea dakkár juoksa mas ii leat, muhto dat gal lea dakkár ođđaáigge juoksa mas lea dakkár diŋga, red dot ja nu ain viidásat, mus lea dakkár dološ juoksa, mas ii leat mihkkege. Ahte dušše báhčit, báhčit dovddu jelgii. Nugo dolin lávejedje dahkat. Sii eai dárbbašan sivtta, dat gal dušše báhče. Báhče njuolaid. Gal dii lehpet oaidnán Ofelaš-filmma. Diesa mun ikte báhčen ovtta ealli, muittán. Báhčen, muittán juste dalo. Die lea diet. Die šattai roggi. Dego dat sarva. In oro muitime lei go sarva. Ja mun muittán dan bures, dat lea nie go mus lei, mun vel easka, ahte orun muitime mun čuhppen dan YouTube-video. Ja gal dul easka čuhppen dan. No niin. Ii go die ealli? Vai biestá? Na leage. Go dat dien addalit. Dál vel go mun olbmii bison, okei. Go mun lohken dáppe leat eallit. Gehččet dán fiinna giikáriin guhkkin go leat. 150 mehtera juste. Na gal. Diekkis lei livvame. Dáppe han, die lei livvame. Die lea suhttan, diehtit. Dullen čievččai diet bison, he? Oi, nu goppe manná. Nu gorra dá vuosttaš. Mun báhčen čoamohassii. Die lea mannan okta. Nuppi mun báhčen die divvai muitit. Váldde juovssa válmmasin. Ahte juovssain addalit. Ii sa meinne jápmit. Dat jápmet. De mis gal vel sáhttá gártat veahá ruhta. Dá goađe lea addá čoamohas, gal dohko ealli oppe, he? Jagi. Die lei okta. Ja. Mii dárbbašit nuppi luođa báhčit ollenge. Ja mun sa vissa revolveriin. Dainna mun in gal gotte maidege. Golbma luođa vel báhcán dá bissui. Vai dál do bison mii vel borii, vel gal dat suhttá gal dat munnje. Gos dat lei? Dál ge. Die lea okta bison jápmán, he? Dullen, deiven bahtii. Deiven gal maid bisona, vissásit. Ai mun dien, dat lei sákkár dakkár, dat lei. Nie, mii dohko vel beaikái. Gos dat lea bison mu álge? Dullen. Gosa lea mannan? Duon guvlui. Eai gal dieđe, diet gal jápmá. Dien mii gal dál gávdnat. Ii leat eará guvlui, ja leat varraluottat. Uhtit. Diet gal jápmá, diet juo, diet ii olle nu guhkás. Dálge. Galgá go čoamohassii báhčit. Dullen, ge. 100 proseantta luođa. Mus die lei vearru, mus die lei vearru. Vai lei rievttes ammunišuvdna? Dullen. Dinen das maidege. Na, dá lea okta man mun gal addalin. Gos dat lea deaivan goma? Ii gal dat leat deaivan alde, he? Dá ii gal, he? Oidno gal varra gostege. Dál. Ii nu deaivan. Gal dien mun lean báhčán, mii sluga vai, he? Dál lea okta ge. Boahtá ala. Jus dieđán, mii ja, mii, he? Uf. Časkii veahá bivasta. Uf. Geahččat. Ja vuosttaš luođain gal in deaivan ollenge. Dál mun dáikkuin gal. Deiven, die deiven. Addalin gosa, gállui, he, juo. Diekui mun maid runnani. Geahččat, joksat go mii dáid manná die vábát. Dál ge. Dál lea okta. Mii vuordašit gal jorgu. Dat vardá, he? Ii, mun jáhkán vardá. Na, iige jorgo. Go dat sáhkii njurgut. De. Dat lei rohkaimu. De mii diehtit, mii diehtit, dat lei duoinna. Dulana. Gosa mun deiven dainna njuolain? Ahte gosa mun deiven? Revá lea dakkár veahá dakkár hilbeslágan bisonaš, njegild čalmmit. Okei, go deiven gal njuolga čohkkii, he? Dulana, mun ala ma báhčen. Maid dat lohká, mus eai leat rievttes luođat, juo, han diehttelas dat lohká. 600, ollu ruhta go mus dat gártá. 3500 gárttai. Moatti bisonis. Mun sakka njuola báhčán. Na duo, dies ii leat mihkkege. Dan mun in sáhte maidege bargat. De muhto mun vuolggán dohko. Mus ii leat, mus beare nohket luođat. De mun vuolggán návdebivdui, olbmát. Gos leago návdebivdinbáiki? Dál ge. Ja. Ja dat. Duola, he? Juo. Die lea ihkku. Ihkku, lea somá, manan dohko. Diet balai ihkku. De mii galgat dás veahá orrut dáppe. Ahte dat mu diŋgga bálkestit hiert. Ge na. Dat mun in dieđe makkár bissui gullet. Dat mun in váldde maidege, čágo juovssa. Árbevirolaš juovssa. Dien mun in dárbbaš diŋgga diehtit. Na duot bohtet go dieinna. Dieinna eai boađe. Okei, dieinna bohtet návddit. Dat návddit čoruhit. Durggi, durggi mun in gal hálit. In viša dohko, mun beasan dohko báhčit goargŋut. Ja dál, gos dat lea go mu juoksa, árbevirolaš juoksa, dál. Hidden Dragon, mii lei. Juo, dulana olbmát, dieđusge. Dál. Dál mii álgit, olbmát, veahá eanet bivdit, olbmá ládje. Die lea mus. Mus mađe diekkár, na. Die mii dál dat diehtit. Tracer arrows. 10 mus diekkára. Dien manná návddiid bivdit, na stáinnan. De lea bison ja sarvva. Na stá, dien ii bastte návdái. Ja mii dan dakkáriid oastit. Oasttán 10 vel, nie. De. Ei, mii vuolgit. Geahččá gávdno go vel mihkkege mii sáhttá. Ii leat dušše diet. Juoksa, dii, muhto na, dat njuolat. Ja dáppe vel sirdit njuolaid dohko. Dat sihto láhtti. Juo. Ja duot. Dat ii soaba nugo juoksabissui. Ja, ega. De ii leat máhte. De mii ná dahkat. Ja duolla mainna mii galgat čuorvut návddiid. Ja mainna mii galgat cohkkestit dohko beahcái. Vai mun sáhtán beare okta báhá. Gos lean mun guođđán daid mu diŋggaid? Nie. Geavtán duoid álggus. Mii geahčastit makkár dat lea. Ákká. Gii dat diehtá gosa galgá siktet. Ja de mii geahčastit goas dat ledje gal návddit. 7 áigge bohtet dohko. De mii sáhttit nohkkat. Na. De mii vuolgit návdebivdui. Diŋgustit vissa mönki. Punainen mönki, kiitos. Ei, mii iskat dál. Ovdal go joatká, mun iskkan doaibmá go visot mu diŋga. Jietna doaibmá ja makkár dat duol. Lea várra buorre. Mun lasihan veahá duon jiena. Nie. Nie. Ei. Oi. Oi, nugo bisonat. Doppe láve bisonaid oaidnit. Ja nuppe bealde láddo. Dá lea juogalágan ealli manná, gos dál lea manná, ja sarvvat dal lávejit dies. Eai go vájaldit. Ja. Nu láve. Dat mii galgat, olbmot, bivdit návddiid. Ja mis eai leat mahkáš hommát. Ovdal mun gal lean bivdán návddiid, muhto gal ledje revolvera ja veahá mat. Dakkár veahá ahte ođđaáigásaš árbevierut. Muhto dál dat lea dat min, jus dal čuvvon daid mu bivdimiid ovdal, dieđát ahte mis sáhttá allaskuvlačuoggáid nai dinet. Mii dat lea diibmu? Ja allaskuvlačuoggáid dat nai sáhttá dinet. Dál mis jura árbevirolaš bivdu, na dál, dás 60 oahppočuoggá olles jahkái. Sáhttá dinet olles jagi oahpu otná bivdduin. Die lei juogalágan, ja vuolgá geađgi. Geađgi lei. Go lei maid nu masturánta, mun in earut geađggi ja ealli. Go lea min bivdobáiki, dál lea lahka. Dáppe galgá leahkit, juo. Okei. Dat mis lea dušše dakkár juoksa. Eai leat mahkáš ođđa áiggi hommát, dološ mállet juoksa, mii lea vel gorrojuvvon gitta. Guvttiin muorain dahkkon, mat dat lea gal soahki, vai lea gal beazis dahkkon. Dat mun in dieđe. Muhto dan soahkái mii bidjat dan min diŋgga, okei. Dien soahkái ii mana bidjat dan min diŋgga. Dulan. Dán soahkái mii de bidjat. No. Nie, ja mannat dohko čohkkát. Ja mii. Go lea dál ain mii dat čuorvut vai bohtet dat. Mii dál dáhpáhuvvá, nie? Ii. Mii dál, dál juoga buggii fas? Geahčastit. Juo, dulan. Mii dahkat ná de. Mii dál dáhpáhuvvá? Dan ja mu dihtoriin. Ale dat mun ferten jáddit? Heittii doaibmat dihtorhommá. De dat buggii, okei. Dulan. Mus duolaktin eai dáhpáhuva eana, maid de mun dahken dálge? Maid de mun dahken? Ja go mun dahken. Mannen go mun dáppe juoga čugget, na? Na, mun jáhkán mannen vissa čugget dáppe juoga, nie. Nie, ja nu, ja ná, ja nie, nie, nie. Nie, na mii geahčastit fas. Ii. Dat lea gal nu, olbmot, dat gal nu, olbmot, šattan jáddit dán hommega. Spealu šattan jáddit. Control Alt Delete. Doaibmá go dat? Mii geahččat. Jus mii geahččat fas cahkkit. Ii, mun ferten jáddit. Nu mun ferten dahkat. Ja de jáddit, ja fas cahkkit. Álggahit dan hommega. Vuordit, mii dat vuordit. De mii leat fas ruovttoluotta dáppe. Nie. Ain gos mii dál šaddat. Ja min dáppe lea gámpe, min leahkit. De, dál mis doaibmá fas, okei. Dal in muitte, maid leimmet mo dahkan. Geahčastit dáppe lea go mus mihkke, ii. Dat lea dat soahki, dat lea beahci, dat lea diŋga, mii dat beazi gávdnat. De mii dahkat fas ná, mii geargat dohko ovdal go návddit bohtet. Diŋgustit fas dan min njealjejuvllaga. Nie. 7 áigge bohtet návddit. Oi, nie go ba bison. Dál lea duo, duon njárggan lávejit go bisonat leahkit. Eai oidno dál dán geardde. Oi hui! Juo, mun ahte mannat gávdnat dáppe beazi, gosa bidjen dan mu beaŋkka. Ja go mun sáhtán jáddit dás bealde. Darvánii. Ja dasa bođii muhtinlágan divri. Eŋgelasgillii láve lohkat bug. Dasa muhtinlágan divri dan hommegis. Ole ja hes mönki, kui alde go gusto vuodjit. Go dat sáhttá lámppuid cahkkit. Ja dieđusge njurgut. Ja mun dal byggaspealit go oaidnán mu gieđa vuolgit. Diehtit mun juo bidjen dan mu hommái, han spehcai. Guhte mu spehcai. Na veahá jurddaša go muohta, oainnat dat lei bievla, easka lei bievla. Oaidná go min kárttas gos dat lea. Juo, diel, diel ge. Dál mii gal oaidnit kártta. Dullen. Dál gal das just. Dohko nu, nu, nu. Dál, dál. Diel. De mii de čohkkedit. Nie. Dalle go mus dál juoksa lea. De. De mii ahte čuorvvadit návddiid. Golgá dá viesti. Sávan stái báppe lulil, lea ain lea dasa biekka vuollái. Dáppe lávejit vel álddut viggat. Dat vuordit oainnat. Mat dal árbevirolaš návdebivddus oainnat olu vuordit. Eai ba nuvttá návddit goit. Jus dat jáhkkebehtet, nu gal. Geahčastit vuos galle diibmu min Facebook lohká. 6 minuvtta geahčen dat bohtet návddit. Ai juo, vaikko lea ge garra árbevirolaš návdebivdu, dat lea oainnat nu ahte dat bohtet oalle just diimmu ala návddit. Čurvestit veahá. Ahte dat gullet boahtit, dat gal bohtet. Muhto lei 7 áigge, hä? Juo. 7 áigge bohtet návddit. Annan ná siktet. Gokko dat, mii dat lea gasku. Lea go dies jur gasku ollu gos dat lea njuolla, njuola geahči, gal dat. Nu mii daccát. Dat livčče boahtán dat návddit. Maid, boahtá go mihkkege? Dihtto go návdi? Min Facebook lohká. Minuvtta geahčen bohtet. De mii gal geargan vuostá váldit. Dullen, jaska, hä? Muiten váldit mun, juo, dihten mun, juo. Dihten mun, dat lei dábálaš máhttalot njuolat. Dihten mun gárvvu muiten mun váldit. Dá oainnán bohtet go. Dat lohká Facebook. Dál galget boahtit. Orru gullomin juoga. Orru go juoga gullomin? Dullen dat dávista go miehen bidjala. Lean go mun njuolgga gárvvu váldán? Juo. Dál galggai dat, galggai dat návddiid boahtit. Gea, Dullen. Dullen go sevnnui. Hä? Go mii de. Sen ii ge dakkár giikkár. Eai gal dat boahtit. Ferte vel eltá mu mönke oaidná, duo lea mu mönke oainnat, duo lea. Mun dat návddit nu visot, dat mönke. Ii, mun de min mönke, die oidno. Die lea čiehkán mu mönke, Golfstrøm-mönke. Ale buori, mun lean ge čiehkan nu go ii poliisahelikopter ge livčče oaidnán, dat livččii girdán. Nie fiinna, bidjan guosa vuollái. Ferten gal mun vuolgit njáhkat. Mun njáhkat ferten. Na dáppe badjelis. Vázzit biekka vuostá. Gullo go mihkkege? Dullen, na gal lea návdi dáppe. Gosa dat návdi mannan? Go ii oidno oktage návdi. Dullen, juo. Ii leat návdi lahkage, hä? Mii čurvestit vuos. Verra, verra. Duo mat galgá váldit. Gea, die návdi. Ii leat biestit. Dat lei mis gal návdi lahkage. Dieppe leat ge návddit. Dullen, gea, duos diŋgga siste. Dat gal ná. Gea, boahtán ala. Ii leat návdi. Dat ruigu, hä? Rieban. Lea. Leago dat nubbi rieban? Leago ruigu? Dáppe lea goalmmát healle just. Čurvesta mii lakti oainnat botkon ala. Gosa dat manai? Hei. Dullen, juo. Hä? Duoppe gullojit návddit. Dobbelis. Nasta rieban. Muite go dat gal cahkkehit lámppa? Ii. Ii, go dat gal lámppa cahkkehit. Ii. Dullen, gea, muite go lámppa gal cahkkehit? Gosa manai rieban? Das livččii boahtán buorre fiinna dakkár riebangahpir. Dullen, go ii muitte lámppuge cahkkehit. Dál. Key bindings. Headlamp. L. Gullui go galgá ealli. Dullen. Gos dat leat dat eallit? He? Ja hui mannat rieban. Návdi, gos dat lea? Dullen. Ja dat otná bivddusge boahtán šat mihkkege. He? Okei. Diet bal dat návdi. Dál gal mannat easka. Dá lea návdi vel lahka. Ii mu rieban. Gosa dat vuolgá? Dáppe lea riekta návdi. Gos dat návdi, gos dat lea? Dullen. Dál. Dullen. Okei. Olles valvi, he? Dullen. Oi, dullen, dullen, dullen. Dá goddenge ovtta. Dál nohká luođđa, nohká luođđa. Dullen, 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 dullen. Dullen, dullen, dullen. Uf, uf. Uf. Mus ii leat šat heagga, mus ii leat šat heagga. Mus ii leat šat heagga. Mus ii leat šat heagga. Dullen, dullen. Ale, ale mu gotte, ale mu gotte. Uf. Huh. Uf. Dego dál olbmá. De mun lean moadde návddige goddán. Diet njuolat maid mun lean váldán, dat eai soahpan mu bissui, he? Ii, ge dat lea byggemas. Dullen, leago duohta, he? Ii, dat ii leat byggen. Ja mun gal dieđán, dat bohtet fas. Ale, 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 ale fal boađe. Go dat eai soahpan, he? Ii. Dullen. Ja mun dáiddán váldit viežžat ođđa. Okei. Addalin gal dihte. Gos dat dál vel leat, okei, gos dat gildit. Ja mun guktii báhčen dien návderiebu. Gos dáppe gal vel moadde lihket. Gos dal dat vel leat? Ai, eanet go golbma. Nie. Diet gal jámii báikái, godden. Gehččet dál, gold. Dullen jo. Mu vuosttaš gold trophy. Nie. 1500. Dullen jo. Dat maid mun ain manai báhčen duon ovtta návddi, mii manai jahka guli. Ja niskat. Leago dat riehpu jápmán? Lei. Duosttan go mannat dohko? Mun ferten viežžat goit. Mun ferten jorggihit fas viežžat ođđa, eanet njuolaid. Vuoi dullen musihkka, go just mun gulan álgá garrat. De, olbmot, de. Dat ii lean nu guhkkin dat návdi. Dullen. Ii gal. Ruohtastii várra, ale ma lea. Gosa dat návdi manai? Hei. Mun gal mahkáš nu pro gamer, šaddá mun váldit mis eret dat light. Ja mun de goit ožžon ruoktot dat light. Gos dat lea? In dieđe. Dál. Die lea sarvva, gullo. Hunting tag. Hide. I, A, ja. Yes. Free. Mission system. Tutorial hints. Dego dat? Ii. Dullen. Mun in dieđe gos mun lean dahkan dat light. Nie, juste. Dat lea, mun lean ge jáddadan vist. Nie, de. Die bal dat leat. Dá mun guoran, mun dieđán, jo, ná. Dál, okei, de gal. Doppe lea dat návdi seamma sajis gos mun álgen diekko. Gehččet, dullen. De mun ferten mannat, ferten vuos vuolgit geahčastit dál, ii makkárge suhte mus leamašan. Mun lean lahkalaga jávrri leamaš, ja mun dieđán juste, dan jávrri bealde juste. Mun ferten viežžat eanet njuolaid. Duo lea mus lagabui báiki, duoppe. Ii, mun manan váldit ráhppage. Nie. Váibmu gal veahá ruohtastii várra goit. Nie. Ja de lea jearaldat, manin dat manin dat háliidan daid njuolaid bidjat diesa. Mus ledje vuolgit, máhttá leat. Broadhead Traditional Arrow. Árvvolaš njuolla. Na jo, jo. Dieđán, leage just, mii just maid mun dárbbašan. Ja dieđán, leat, dakkárat mus leat, galle mus leat, 20. Mun de háliidan daid bidjat dása. Okei. De háliidit bidjat diesa. Dullen. Iigo juoga sivva? Nie, de háliidit. De mus gal njuolat, de mun gal sáhtán vuolgit bivdit. Ja addit lámppá. De mii vuos vuolgit dohko, mii diehtit sullii gos dat leat dat návddit. Árbevirolaš návdebivdui vuos vuolgit. Nie, diŋgostit min njealljejuvllaga. De, olbmát. Mat dáppe leat eallit? Sarvvat. Mii olbmát sarvabivdui. Mii die gullui? Njurggui juoga. Gea, duolle ruohttá dat ealli, mii gal diet lei? Ii leat ruivgui sarvva min ja ruohtai. Dego mii dá guhkkin ierte. Mii dal ealli? Diet lei sarvva. Uff, na, gottiime goit mádribuo. Sarvvat. Mannan die lohku. Márjjás. Yeah. De lea álgán min beahcis. Mannat dohko vuordit. Doppe vuordit sohkká, ealli ii oainne. Juo, ii de, mun gearggan viežžalit čázi. No niin. Sáhttá fas joatkit dán min bivddu. Dá mun sáhtán álgit čuorvut duoinna. Nie. Goit dolle, mun dieđán goit dainna gal báhčen, lea buorre. De mii vuolgit vázzit dohko guvlui. Jávrri guvlui. Juo. Dat hui dávjá mannet seamma sajiide dalle, dat eallit. De oainnán, mun dán njeallje. Oi, tulnna ja Project. Olu giitu go čuovut mu, Pulk. Pulk. Project, Remi. Ja Nokia guokte k. Project Pulk. Manin guokte u leat bidjan nammii? Leago dan juo soames váldán, Pulk, mas lea okta u? Muhto mun lean hui viisas, mun lean ieš fuomášan maŋŋil, mun lean hui viisas go mun measta árvidin juo. Mun lean hui viisas, vai mun jahki guokte maŋŋá go Instagram bođii, goas dat lei, 2009, 10, de mun ráhkadin, mun bidjen Idivuoma, mun lean vuosttaš, gergen Idivuoma nama váldit dohko. Snapchatii mun gergen Idivuoma nama váldit. Mat dat vel dego báikkit gos mun gergen Idivuoma nama váldit? No, muhto mun lean goit viisas, ráhkadan konttu dakkaviđe go bohtet hommegat. Twitch, vai mun jáhkán Twitch gávnnahii ahte ge čájehit hui vel Twitchin homma. Juo, ja mis dál lotne gal árbevirolaš návdebivdu. Mis lotne makkárge ođđaáigásaš doaimmat. Hommegat. Dál mis ii dušše juoksa, árbevirolaš juoksa, iige mihkkege. Lea mis gal dál ođđamállet giikár. Dál lea mii oaidná seavdnjadasas. Mun lean njeallje návddi geargan goddit. Muhto gávdno gal nu máŋga Remi. Dahje Remi Guttorm. Na, Guttorm. Gal lea go mii Guttorm bidjat. Jus dat lea soames, iskal leago soames váldán Guttorm nama. Ahte lea nu it. Dat njáhká, mii geahččat gos mun godden, dása mun godden duoid návddiid easka. Ja láve sullii seamma sajis leahkit. Ja jaska čuožžut ná, gullo go čielai návdi. Muhto ii čiela jus dat oaidná mu. Dahje gullá mu. Ja mii váldit duoinna bidjalit jienaid. Dat soitet boahtit. 20 njuola. Jess, mun gulan, ja die leat eallit. Dá, dá rokkis mun godden dieid návddiid easka. Dás. Dás mun godden njeallje návddi. Ai, gullogo vel holvun? Ai, na mii gullo lea biegga. Ai, hui buorre jus mun hui buorre jus mun beasan lahka, de oainnán rokki, gea, mii iskame dál luottaid. Sarvva. Min sarvabivdui vuolgá. Geahča gal leatgo duolle návddit. Eai leat. Dat soitet leahkit, he, mii dál diibmu? Geahčastan Facebookii. Doppe leat eanet návddit. Dat dohko biekka vuollái. Lehpetgo vissa, gea, Remi ja diet bojat, dii han leat pro gamer. Lehpetgo geahččan dien ođđa soahtespealu? Mii leage, mun downloadejin, mun jurddašin maŋŋá geahččalit. Mii leage namma? Cool. Dá leat eallit. Dál, dáppe lea ealli. Muhto justa dál. Dat váccii meaddel, he? Gosa manai ealli? Gal dat rieban. Dál. Návdi, duolle. Lei. Váccii mu meaddel. He? Juo. Manai juohke guvlui. Dat mus duot njuolga leat. Mii leage soahtespealu namma? On the Wire. Ii, mii lei? Vuordde veahá. Mun in dieđe goit spealu, aga beassá hirt. Mun galggan geahččat mii lei, mun in dieđe mii lei. Mun lean easka viežžan. Dat orru gal somá. Veahá dakkár hardcore. Hardcore málle, sis ii leat makkárge HUD. Heads up display. Maŋŋil go Tarkov spellen, mun lean álgán dakkár spealuide liikot. Mii dat namma dal lei? Dál oidne vuhtii eallit. Gea, dát návdi lei mas, ne. Lámppu cahkkehit. Mainna? Dá leat baikkat. Mii duo? Ja, varas baikkat dál. Mii dat lei ealli mu mielas váccii easkaládje. Ii. Olu giitu, Zuban Ziggi. Dus dat lei fiinna namma. Na, ii gal Remi Guttorm dieđe maid, sus lei makkár Kárášjohka lea. Hä? Dat lea seamma buorre go Guovdageaidnu, jus nu dadjá. Varas baikkat dullen. Gos dat leat dat návddit? Doppe go sarvva. In mun sarvva bivdit vuolgán. Die geahčan kártta, gos mun lean mannan. Go mun jorggan mus diehke guvlui. Ja gal oainnán go baikkat. Veahá baikafetiš, mun liikon daid baikkaid havssestit. Varas baikkat dullen. Okei, mánheipi, he? Láđasmánná lea vuoi dullen. Ii gal dat Remi dieđe makkár dat Kárášjohka lea. Ahte juvssa váldit válmmasin dáppe návddit. Orru lei ge makkár návdi eahket. Ii leat láđasmánná, mánheipi. Diet lea dullen, na mun ballen. Duolle manai. Na joo. Ii dat dárbbaš jearrat makkár dat lea go sus lea dego Kárášjohka. Gal dat diehtá, gal dat Warzone speallan ovdal, šaddan gulagii. Dáppe lea veahá ja jus dilli, jus nu lohká. Dat lea seamma go šaddá dohko beahcevuovdái, jus nu lohká. Dál, de min rohkká. De mun gávdnen návddiid. Min survvis dan. Gos dat leat? Dál lea vuhttii. He? Man guvlui mannan? Diehke. Go vel álgá harrat dál, hui buorre. Die manne gal dien guvlui, mun jáhkán dáppe leat. Dál mii geahčastit. Just now. De gal, dál lea diehke mannan. De mii gal viehkat maŋŋái. Áigu rohkkáhit mu. Die rieban. Ai, in mun riebana vuolgán bivdit, olbmot. Gos dat dál manne luottat, diehke, árvidan diehke veahá davvelii mannan dál, hä? Man guvlui mannan, diehke jo, ii go njuolga, de mii njuolga luottat. Just now. Jo reaskádse luhttestit, návddit riehpala, ballán, lahka ballán go nie luhttestit. Turna Remi. Ja buorre eahket, SRLMJ Blind. Dus lea guhkes ja imaš namma, hui váttis dadjat. Die Twitchas dan oainnán, muhto go turna sarvva. Dohko YouTubii čálii muhtin, kommenterii. Ja báhčán go duon ealli. Maid don meinet? Mun guorramin návddiid dáppe. Dán guvlui mannet. Drottostallan, dat lea duol muitalii, drottostallan návddit. Vázzán, eai lean go vázzán. Eai lean ruohttamin. Oaidnit. De. Dán guvlui ealli ruohttan. De gal dat návddit. Gal dat rohkkáhii mu ahte. Manne gal jávrri duohkái návddit. Juo, de gal. De mun gal jovssan daid. Ja dan duon lámppu, ja oidnet mu nu buoret. Ja Nokia guokte Kolt, maid han du kross. Gii du krossa, gii son dolvon. Dat dohko ii leat gullon vuojašeamen guhkes áigái. MJ Blind doppe lea Twitchas čálašeamen, mun liikon go muhtin veahá diskutere, dieđát. Dat manná golmma báikái seamma áigge. Facebookii, Twitchii ja YouTubii. Dáppe leat bisánan, ii leat imaš. Vai mun lean bisánan, bivdit vuolgán, olbmot. Dál leat návddit. In speala multiplayer. Go leat gosa mannan návddit? Dál. Gergen oaidnit. Makkár álgen dál návddit, de. Dál gal ciellá, de gal. Dál gal ciellá, de lea suhttan. Dál ge mannan muhtin návddit, diehke guvlui. Speallame gal duonnan, New Zealand bardabuolin dule. Geasi gal lei. Geasi, árra geasi spealan multiplayer. Ii, dat doaimmai jur nu buoret. Maid dat du krossa leat dolvon? Maid dat leat bargan? Mun gal jovssan návddiid gal. Dál okta snáđe báhcán, ii ge ealle maid. Gullo han dál. Dál leat. Muhto gal na. Vai maid mii dahkat. Mun geahččalan njáhkat. Vai nie. Vai, in mun gal lea viehkat. Ahte vázzit. Oainnán gal luotta gostege. Dál. Vai nie jorgá go mun ala. Ja, what the heck, Toilet Destroyer. Leago Toilet vai Toilet Destroyer? Dat lea imaš namma. Remi Guttorm, dat lei vel dábálaš namma ja Pylk, dat lei vel dábálaš, vaikko lei guokte y:a. Na, gal mun in leat sakka ogon dit návddit. Nokia guokte Kohkala vel, mu vel dábálaš namma. Dál lea nu guhká leamaš mu chattas. Giđđašit vel dáppe golgote mu kanála. Go vel dábálaš namma jo. De. De gullui dál. Dá mun sáhtán beassat nala. Dá mii geahčastit. Dál lea áidna ođđa ja gal stinga mu seotna mielde lea mu giikkar, idjagiikkar. Vuoi, nugo bohtiime. Duol, mii dál duol. Ii. Duol. Lars Ola Blind. Hann láhkai spillat muinna. Na, láhkai speallat, go dihtor munnje speallat dat Huntera. Vai láhkai duoran bivdit. Mus ii leat makkárge bivdoliseansa, mun in sáhte duorain vuolgit dutnje bivdit. Diel dat leat. Limasgat suhte munnje. Mii dal nusko vuordit oaidnit dahkat. Bohtet lagabui. Viega mun vai jovssan daid. Mun lean muhtin go viehkan ala lei rohkkat. Ja de lei álki njuola juovssain du sáddelit. In mun gula. Dárbbašit vel lahka leahkit, go min gullet. 100 mehtera sáhka nága gullat ja helliga bohtet. Ja dál speallá Lars Ola Blind. Lars Ola Blind, gii don leat? Lars Ola Blind. Dovddan go mun du? Ii olmmoš namaid sáhte muitit nu gáikki. Dovddat go don mu, vuos mun nu jearan. Álkit dal lea vissa nu jearrat. Duolle gal buot ala. Hei. Easka čázi juhken, dán mu Toronto-gohpuin. Veahá bealli ollu. Dat leat go mannan, dat dihto leat doppe. Mun in sáhte Toronto gávppa, in sáhte, gávppa eai leat sponsorat, mun in sáhte sponsora dieđusge dál bidjat. Sárvvomii eat ole. Dán geardde gal mun lean vajálduhttán, nukkar gokte, mun lean vajálduhttán oastit Munkholm, mun dan čázi jugan. Juo galgá harrat. Čázi mun dál jugan, odne sponsor dal lea Guovdageainnu suohkan, gii midjiide addá nuvttá čázi. Giđa beallái láve heittot čáhci leahkit. Na šaddá dat čázi vuoššat. Muhto muđui ollu giitu. Leat gal dat návddit, leat gal dat suhttan go mun dáinna čuorvvun. Mun njágan. Ain mun lagabui beasan. Dat lea nu guhkkin, dat lea dál rohkki. Ollu giitu Guovdageainnu suohkan, go addibehtet nuvttá čázi. Lars Ola, amma justa dál lean gal. Sáhtát dán geardde. Eai lean sarvát. Rahki sarvát. Jo, Remi, giđđat ii leat dal nu buorre. Mun gullen dan, boahtá luhčačáhci jus giđđat ii láve vuoššat čázi. Sáhttá gal E. coli, sáhttá gal dainna jápmit. Muđui lea hui buorre, hui buorre. Gea, dáppe nai návddit. Muhto hui buorre čáhci Guovdageainnu suohkanis. Daid ferte njáhkat, olbmot. Nu beassá hui lahka. Go beassá hui lahka, de rohkkáhit. Na dáppe lea hirbmat ollu, ollu sarvát doppe mu. Mii dihte lea mu lullelis. Biekka vuollái leat šaddan sarvát, dat lea bahá biekka vuollái vuolgit. Jo, dat gii vissa ii lean álggu mielde rájes, dal lea álggu rájes mielde. Álggu rájes mielde, jo, nu galgá dadjat. Ii leat nu álki hállat. Dat giella hállat. Dat gal álggu rájes mielde, vai mus, odne gal mii sáhttit hui árbevirolaš bivdit, dalle sáhttá dinet hui ollu allaskuvlla čuoggáid. Gea, gea, dáppe lea hirbmat návdi leamaš. Čurvestit. Odne gal árbevirolaš bivdu. Áidna ođđaáigásaš diŋga mii lea, dat lea mu Rangemaster. Jo, Lars Ola Blind, mus lea Rangemaster. Vai mii lea? Leago namma Rangemaster? Dat lea DLC. Mus dat gal oainnat, mun gii lean bargoolmmoš, mun gal oainnat dinen dábálaš ruđaid, mun sáhtán oainnat DLC:id oastit. Go muittán dalle dolin go olmmoš lei studeanta. Dalle gal lei šaddat veahá maid hálbbes spealuid speallat. Ii lean sáhttán go ovtta DLC viežžat. Ja lei šaddat, muhto dalle dolin mii gal láviimet cracket min spealuid. Ja de cracket, mun in meinne dan narkotihka crack, muhto go galgá lobihemiid viežžat prográmmaid ja spealuid, in dieđe mas dat lea sáhka. Ja in mun gille nu jitnosit dáppe crack birra sárdnut, mus duolle leansmánni kantuvra nuppe bealde seainni. Doppe lei nugo čuovga easka, nu doppe leat olbmot barggus justa dál. No nohká guokte, jus dal háliidat, mun sáhtán du crossa viežžat. 1000 ruvnna máksá, mun vieččan crossa. Dát dábálaš gipsaseainnit, gipsapláhtat duot. Ii go čorbmat ráiggi. Ja jus dis olbmot ge dárbbašan, jus mun dárbbašan olbmuid viežžat doppe, jus dis oahppásat šaddan dat arrestii. Sáhtán daid nai viežžat. Daid mun gal válddán nuvttá, go juo crossa vieččan. Gosa manne návddit, easka dat ledje dás. Ja dál go mun lean njáhkame leamaš. Mun lean nu fiinna njáhkan. Geahčastan kártta. Go mun mahkáš gávnnan juogalágan. Mun gávnnan mahkáš juogalágan dakkár livvanbáikki, dahje goarjjánbáikki. Riekta, vai muhto dáppe. Dáppe, doppe leansmánni kantuvrras vai spealu siste? Duos dat manai. Gullui go dahká mii eai gullo. Leat go dat mannan dán guvlui? Ná, dat lea. Dát leat dat seamma návddit maid mun easka gurren. Oainnát. Gullui go cielai dáppe. Die cielai. Dat oidne mu, dat oidne mu. Čurvestan duoinna, duoppal duobbelis. Buorre eahket, Biera Nils Johan Ingrid Lundman Ost. Nugo mun lohken easka, dat lei veahá, odne lea dakkár beaivi ahte ollu imaš namat, oi oi, imaš, guhkes ja imaš namma gal, jo. Ain Biera Nils Johan Ingrid Lundman Ost doppe Twitchas geahččat. Dus lea gal gitta guhkimus namma maid mun lohken dán rádjái. Jo, gullojit. Duolle návddit. Go mus easka nu buorre lihkku lei. Viehkai njuolga návdi mu ala. Vai, dál lea vuolle, vuollelis doppe. Dál mun sáhtán oaidnit dáppe, go manan duohko, šattan duohko veahá vuollelii. Oidne juo. Oidnet go dat? Dat oidnet go mu? Oidne go lihkame. Die bohte mannan dien guvlui. Duo, ja dat lea vel lahka. Dá mun geahččalan rohkki. Duol oidnen, duol oidnen mannamin. Jovssan gal. Dat lea vel lahka. Lea. Dál gea, duol. Viehkalii mii duol. Dál soitet rohkkat. Ja duođas vai, duohta máilmmis vai spealus? 30-08, 308, 30-0. Ui. Mun báhčen, mun meinahan báhčen. Gosa manai? Gosa manai? Manai go? Bisánii go, manai. Dál gea. Dál ruohttá, gea. Juo, mus lea 30-08 spealus. 30-06 han dat gal rivtta mielde. De manná ruohttá. Vai jovssan go mun. Makkár mii gaskii beassat. Mun dan njunušnávddi lahka, de suht mun. Jos beaivvi mus gal, mus 30-06, mus lea 308, mus 30-06 mus. Dál manná ja maŋimuš návdi. Dál lea maŋos. Go sin dan njunuš. Gul. Álgá harrat. Čurvestan mun dan. Mii dahká gal mihkke. Duolle manná mii olu. Duolle maŋos manná, mii ge olu manná bajás. Duol. Diel. Joo, miner. Diel maŋos, dál lea duolle okta vel. Dál duol ruohttá okta vel, de mun de beasan dohko gaskii, vai de rohkkáhit. Mii ahte go beasan gaskii ja rohkkáhit mu. In mun sáhte, mun jovssan, mun riekta dien, mun guhkás bastá, siktet jovssan go veahá guhkkelis. Na mun gal lean go 10 mehtera, go báhčen njuolga. Dál. Dál oidno maŋos. Mun in nu guhkkin maŋil leat, duolle manná, diel. Gávvá se garabas gedde, de mun gal silcen go sáhtán geahččalit. Joga jorgget. Ii, hä? Ii. Jáhkán jorgget. Iste lihtte jorggen, jáhkán, de mun gal, de mun lihtten vuordilii. Čurvestan mun duon. Nie. Ja mun sáhtán, gula, Biera Nils Johan Ingrid Lundman Ost, mun sáhtán. Dál gea. Dál rohkkáha, dál go ná lahka, gea. Deiven go mun? Hä? Diemmi go vert tiska. Go deaivat diel. Ja dovdo munnje, dus dakkár guhkes namma lea. Ja gii dohko lea go mu vel dovdo, deiven go mun. Ii, in mun deaivan, jáhkán mun deiven. 16 njuola vel. Mun in sáhte jur nu duššiid bážadit. Geavvá go eske. Eske mus nohke njuolat. Dál mannet, gea. Vai nie guhká mun beasan dieid guorrat. Eske mus manai veahá hejot, ma rohkán ahte mus nohke njuolat vel gaskan. Gula, dál mannet dál. Eai gal mana bajás. Dál oidno, ná lahka lehpet. Dál gea. Duol. Ii oidno go ná lahka. Mun de váinna stream, de váinna sáhttá highest bitrate, de son goit vel oidno hui hejot. Dál dus. Biera Nils Johan Ingrid Lundman Ost. Na jo, okei, na jo. In mun gille šat jearrat. Mun gal dieđán. Go nie guhkes namma vel. Gosa manne, alde duol. Dáidá oidnot. Galggai leamaš dalle 308. Vuostá. Na jo, muhto Remi, jo, go mun ipmirdan dalle vuostá, mun in vel riekta ipmir giela, ja makkár olmmoš dat lea. Dál gea. Dál váinna vetkin dat návddit duol. Na váivi go galgá gal leahkit nu lobálaš bivdu. Ii sáhte sietkiin váldit mielde. Nie heŋge goit bierggu muhtin beahcái ja de vuordit dassážii go bohtet. Gilláriiguin, jekkariiguin. Ja galgá mahkáš nu lobis bivdu leahkit, dat nu measta veahá váivi. Dál leat njeallje návddi. Lea go dat nu, mun lean báhčán dan njunušnávddi. Lea go dat nie, dat eai rohkkát mu. Die maid deiven go mollin. Ahte gehččet, die maid gal gehččet. Dál go mun báhčen, ha? Joo, in mun gal deaivan. Mii ahte mun lean goddán dan njunušnávddi. Dien dat eai rohkkát mu. Duos báhčen, dat leat vielpáslágan návddit. Maid mu eske, ma dás váit seamma vel ealli mii mu rohkkáhii eske. Maid jus mun árvidan, jus mun Biera Nils Johan Lunde. Ja. Diet lea dan man. Ahte gal galgá leahkit dalle Nokia 30-06. Guhkás go mun dan viehkan? Duolle. Dohko nie guhkás mun galggan addalan ge. Gos mun eske álgen, duoigo mun álgen eske. Mun dáigo viehkan dál jávregátti, guorran duohko, ja dáppe lean jorgalan viehkan nu. Duolle. Mii dahkat dan ná. Mun gurren ge sisa go beahcá mu diŋgga. Mii geahččat, gea, dál njeallje návddi. Ahte dieppe leat riebanat. Ja návddit. 3 áigge bohtet diesa návddit. De manná dohko vuordit. Na mun sáhtán dál nu dahkat, mun válddán dál 30-06 mielde. Sáhtán addalit. Leat go mus bissoluođat? Mus nie olu ruhta gártan. Leat go mus 30-06 bissoluođat? Eai lean. Na, mun ferten dan oastit, ja gula ferten oastit. Lea go mus, mus dat gal vissa ruhta. Mun eske oidnen ahte nu hui geafi. Heajos mielas eske. Mun ožžon gal návddiid báhčit juo. Oasttán 10, gal dat 10 dohkke. Nie. Mii veahá oađđit. Mii galgat 3 áigái, mii galgat dohko beassat. 3:s dat bohtet návddit dohko. Nie, 1000 ruvnna máksá áigi. Dien vel dakkára mielde ge. Duol. Dakkár. Gos mus lea? Diel, nie. Ja mii dat muŋge nai diŋgostit. Punainen mönki. Kiitos paljon, Goldström, oi. Niin, kyllä. Sundsvallen orru. Ui, duol. Ja Sundsvallen. Sundsvallen orru. Ja mis doppe min čearun lei okta áddjá gean namma lei Joŋku. Boaresbárdni, dat gal lea jápmán dál. Boaresbárdni lei ja Joŋku manai Sundsvallen aktii. Joŋku manai Sundsvallen aktii ja bođii ruoktot muitalit, bođii bearggas, lei Sundsvallen oaidnán, gal ledje nu guolggas rivgut, lei jáhkkán. Dat lei doppe vainna mannan geahččat elliidpárkka, vainna áhpaid, ábegáhtuid lei oaidnán Sundsvallen, ja lei olmmái jáhkkán rivgut, guolggas rivgut dalle. Go dat vainna ii lean lullelis Sohppara goassige leamašan su eallimis. Ii lean nu álki gullo diehtit. Remi dál Skruf. Geahča dál, Remi. Mun gii lean geargan Ruoŧa bealde mannat ovdal go rájiid fas giddejedje. Mus sullii 3-4 kilo snuvssut. Ii, ja, ii lean sponsor. Dat lei Dole, Dole lei sponsor. Mii ahte mii leat dalle speallame go lei sponsor. Muittán ahte dan nuskui fáldet. Mun muittán mii dat lei. Odne, ii lean, odne gal Guovdageainnu suohkan sponsor. Ja Biera Nils Johan Ingrid Lundman Ost, ja nu Sundsvallen vel orut. Na makkár olmmoš don leat? Go ii álgge muitalit dat, man guovllun dalle orrot ja. Mun in čále somás dieđu, mun in geahča mii dalle. Oi, ja munnje bođii diehtu. De mii dahkat ná. Portál. Dasa mii dál bidjat ahte mu, válddán go mun mielde mu čohkkándiŋgga, he? Joo, okei. Nie. Ja de ferte mannat. Nie. Leago juo duohta, he? Geahčastit mu telefovnna. Joo, na. Olu giitu. Dál, leago dat juo duohta? Mus álge donations nai boahtit. Vai, mun in dieđe, mun in oainne jus mus dat mu fiinna dat dat overlays bohtet. Mun in dieđe doaibmá go dat nu bures. Mun in oainne mu stream, oainnán dušše mu speallanšearpma, mun in oainne stream-šearpma. Mii go mii leat. No. Joo. Olu giitu, Remi Guttorm, go donatejit munnje 1 Norgga ruvnna. Ja odne. Dat lea oainnat nu, Guovdageainnu suohkan gii nuvttá addá, dat dál nubbin boahtá. Odne stuorámus sponsor. Odne stuorámus sponsor dat lea Remi Guttorm. Uf, dula, nugo ballen. Olu giitu, Remi Guttorm. Ja dat gos dat, duolle dohko rieban. Ja galge 3 áigge boahtit ahte návddit. Vuoi dolen. Geahčastit. Joo. Lei Remi Guttorm gii lea odne sponsor. Mii diibmu, geahčastit Facebookas, olugo diibmu lea. Juste 3. Ii dat riebanhommá, gosa manai rieban? Duol manai. Ja mus gal dan riebangahpir odne ge. Duos dat go min, vuoi, in go mun váldán dan 308 mielde. Mun vissa válden dan, bidjat duos. Viimmat duol ge, joo. Jus mun dárbbašan albma láhkai bávkit. Mus ii leat ge. Mus ii leat dasa. Vajálduhtten bislure váldit mielde. Ja optihka. Bissu mus gal lea mielde dál ge. Gal ii leat bahá luorrat ge. Dál oainnat bohtet gal dat návddit. Čuorvut dáinna. Ja duol muorra leage. Duoppe, mun ledjen eske duolle, duolle veahá duoppe buvdda siste. Go mun vihken seavdnjadis, annetten buvdda seainni. Gosa dat rieban manai? Gosa dat manai mu gahpir? Mus juoga sivva hommegis ge go nu dahká, dego ii livčče V-Sync leahkimin alde ollenge. Vaikko dat lea alde. Die lea gal mu riebangahpir. Joo, dat dáidá leat BRB, vaikko manat hivssegastit. Gal riebanat leat, máŋga, máŋga riebana. Joo. Čurvestit vel oktii, bohtet gal dat deike. Vuoi, ale biekka vuolde, nie dat nu mannet ge. Biekka vuolde leage. Mus ii leat ge dat Axe Africa ollenge, nie sáhtán veahá bidjat njálgga hája, eai bala eallit mus. Čurvestit vel oktii vai oainnán, mii dahká rieban. Joo. Die lea rávoja, dá lea čiikkol, joo. Dá lea dat muđas rieban nogga. Dohko ii leat muđas jearai easka, joo. Áibbas riekta. Muđas rieban. Dá leaba biekka vuollái, nie dat nu mannaba. Mun geahčan gal dieđusge, mun guhkkin dihte 200 mehtera, vai eaba gula mu. Dá lea diŋga, ja mun čuorvvun, dat gullo 200 mehtera, gullo. Die leaba oidnon. 2 dahje 300 mehtera leaba gáidan. Leaba gal biekka vuollái šaddan. Na dat návddit. Eai dat goit boahtán ollenge. Dál lea diibmu jo ahte 4. Gosa mannaba, gos dein lea biedju? Die bisánii gal dies. Jurddašit. Dolen. Gearggan go mun oaidnit kiikkáriin, mun gearggan kiikkáriin oaidnit go njuolla gahččá, he? Na in. Gosa dat manaiga riebanat? Gosa dat návddit? Dat eai dihtton ollenge. Dákko mahkáš leage návdebáiki. Geahčastit. Grey Wolf ja die leat riebanat. Die leat riebanat, muhto leat dáppe beal 4 rádjai, dál diibmu. Ja vel diibmobeale dáppe riebanat, duol dáppe lahkosis, nie. Maid dihte? Dolen. Ja Remi, juogo leat fas boahtán ruovttoluotta? Dohko čállet BRB, ferten jearralit leatgo fas ollen. Diehtit, hivssegii, it leat fierran hivssegii. Sáhttá hivssegii fierran, ferte sáddet veahki. Jorran, nordadan oaivvi hivssetbeŋkii vai juosat. Gii dan diehtá. Bjørn Lundman Ost. Maid dat čállá Bjørn juohke Ingrid Lundman Ost dalle. Leatgo munnje hui buorre olmmái? Fertet dakkár dahkat quizza de munnje. Beasan árvaladdat gii leat. Na dolen návddit, dat boahtán goit. Dál leat goit duorat, goit. Ja beare gosa dat riebanguovttos manaiga? Dat mu riebangahpirat. Dego muohttá, he? Lea. Gea go fas muhtii. Easka han dat suttai muohta. Mii die lea? Ii, muhto njalan ja die lea gal. Ja dál lea go miksama, čohkká dás. Hei. Geahča makkár ealli dáppe vel lahkosin. Ovttas čiežai bohtet, ii leat mu diŋga. Dieppe lea sarvva ja. Die lea, mun oainnán dál riebana, annas duoppe. Dieppe leat riebanat. Okta, čieža rádjai, juogo mii vuolgit. Go mun gal dás beasan eret, no. Space. Muhto dien váldit mielde. He? Go mun válddán mielde, duola. De mii vuolgit duohko. Mii gal vázzit. Čuorvun, na, viehká, itge čuorvvo. Dá lea muhtin, mii lea dás, livvanbáiki. Ja ollu riebanat. Gos dat leat návddit? Duola. Velgo boađát, Remi? Velgo mii sáddet veahki? Gii mis galgá mannat geahččat? Leago dat Remi fierran hivssegii vai ii? Dolle gal die ealli lea. Dat lei, livččen muitán váldit bislure, mii sáhtán báhčit die. Mun lean nu doavki, in muitte. Ollu leaba gal riebanat. Die lea vel okta ealli, mii die lea? Die lea rieban, golbma riebana, dolen. Guhkkin gal dat lea. 300 mehtera, duollen, nu guhkkin. Jus manná gávdnat návddiid, mii gal manná geahččat riebaniid doppe. Ja somá dihte geahččat báhčit ollu sarvva. Man guhkkin dat lea? Gal lea duolle. 200 mehtera. Ja oaidnit dál bidjat duo guđalohkái, nie. Oaidnit lihkasa go. Ii. Die gahčai báldii. Die gahčai jur báldii. Galle njuola mus? 10 vel njuola. Mun in duostta golahit njuolaid dies. Jus mun sáhtán gávdnat die návddiid. Čurvestit veahá. Dál riebanat leimasin. Juo, dál lea gisa. Dál mun lean ge áiggun riidan dego návddit go duol. Dál lea ráhkki sarvva. Gal dat lahka. Geargga go min addalit? Dáppe dal gal dat návddit láve leahkit. Ja, dál gea. Duol návddin ulil leajaga. Ja lea varas. Dáppe leat. Dál mun suhtten. Dál mii gal sáhttit rohkat, he? Čurvestit dainna. Ja lea biekkavuolde, he, duollen. Duollen go biekka vuollái dat návddit. Dál gea. Golbma návddi, eai go eanet? Die vel leat návddit. Duollen go de lean verret. Duollen. Dál gullet. Ja boritsa, ja go lehko, dat lehko eai eallime. Mun galgen sopmat iskat, lehko, lehko hivssigii vierran. Golbma návddi. Dá lea oidne. Buorre lea go eallime, de mu sponsor, na sponsor. Jáhkán hivssigii vierran. Nugo nohká sihte manná iskat, lehko eai hekkan. Vuorddes, mun sáhtán dies iskat telefovnnas geahčestit, mii spela namma lei. Mii easka namma, in mun muitte nama. In mun oainne, das ii oainne spela, mun oainnán das mun lean máksán, mii mun lean máksán. Juoga mun lean máksán. Dalle lea gáidán návdi ges. Mun jossan návddi. Mun lean viežžan riebangahpira viežžan. De mii mus lea spela. Mun gehččen ođđa sáhtán spela makkár dal. Ja gattaria ver. Bivastán eai easka duollen. Duoppe leat návddit, die rieban diel. Na duoppe leat. Sarvvat. Ahte na hirbmat garevi dal. Kato hiel. Ii geađge. Dáppe gullojit nai návddit. Dat lea seamma, dal dat lea dus golbma návddi mannan duohko nuorttas. Láve eanet go golbma návddi leahkit ovtta valvvin. Die lea, oi, die lea vuhtii dat návdi, jo. Die lea rukses, die lea návdi, maid mun lean easka guorran. Jo, dáppe lea nubbi lahka. Dieđusge gávcci návddi láve ovtta valvvin leahkit. Ahte gávdná olles valvvi, de láve rohkat. Beassá jus návddi lahka beassá, de láve rohkat. Ja das dat lea sarvva easka. Manná dohko njárgii geahčestit, leat go riebanat doppe. Manná gahpira ordnestit, riebangahpira ordnestit. Dál lea gal sarvva ge. Deive mo guhtta. De min diehtá danne. Die dat manná sarvariehpu. Ja, mohko, sii juste guvlui. Gal min dá guorrá, mii lei riebaniid gávdnat. Gosa dat manná? Ahte dat fas jorggihii duohko, he? Oainnán go mun sarvva mannan, gosa manná sarvva, duolle. Na, dat mu rieban, gosa dat manná? Gávcci njuola vel báhcán. Boahtá go das riebangahpir ollenge? Jogo jámii mu sarvva, he? Okei. Duo varra, varra gitta, no. Ii, no. Joo. Ja eai leat lihkkan mu riebanat. Na gal dat oaidná mu. Árvvi dat himastallat, mii duol leat duolle. Maid dat sarvva ges duosa livvai, he? Mun čurvestan duolle riebaniid. Juo, himastallat riebanriehpu ole. Sihko juo. Maid dat duosa sarvva lusa ges livvan, he? Ja njuolla vel gilgii darvánan. He? Dáhttá himasii. Geahččat man guhkkin die lea rieban. Gullá go dat mu, dat gullá mu jiena. Dat gal. Oaidnit dahká go maidege. Guldala goit. Son dat njáhká, na. Ja álgá mun sáhtii beassat. He? Duo rieban gal mii dábálaš, dat gal mii lei biekkavuolde. Ále ge. Dat lea biekkavuolde rieban. Muhto duo rieban, gosa duol? Dat lea diel. Mun lahkan alde. 150 mehtera. Dat go geahččá guvlui. Dat nu rabas doppe, mun in beasa lahkage. Njáhká dábbelis. Die lea. Lahka mii beassat. Vel dábbelis njáhká dál guosa siste. Ahte go mis dat, munnos dat guossa gaskii, he? Oidno gal rieban. Gos dat lea mu sarvva? Duo lea rieban, he? Juo. Nie. Ii min čurvestan. Ja mii geahččat dego ale. Ja mun, na. Dál dat ii oainne mu. Ja mun lean dan juo, galggan dál guosa duohkái. Survon veahá. Juo, gal rieban lea dobbelis, dat gal mun áiggun mannat. Ná lahka. De sáhtán de, die lea gul rieban mu olgeš bealde. De mun sáhtán de mu riebangahpira váldit go ná lahka beasan, he? Okei. Dál dat boahtá. Meidne go boahtit? Čurvestan vel oktii. Maid dat dahká? Geahčastit man guhkkin dál, mun ja mu fiinna giikkariin. 100 mehtera duohken dál rieban. Dat ii gal hálit boahtit, he? Duole, ja. Maid dat meidne dahkat dat mu riebanriehpu, he? Ja geahččá ges dán guvlui. Gos dat gal, boahtá go? Ii. Fákte mu ja mu sarvva. Dat fákte. Imaštallá, mii duole duohkái, he? Go de oaččun beazi munno gaskii, stuorra beazi munno gaskii. De mun sáhtán veaháš njuolga ala. Geahča maid dahká. Geahččá mu guvlui. Duole. Dás dat galgá leahkit dakkár Mission Impossible musihkka. Geahččá mu guvlui. Go gal boahtá. Hei. Imaštallá mii lei jietna, he? Beasan gal mun vel lagabui. Beasan gal mun nuppi guosa duohkái. Dás sáhtán maid beazi munno gaskii. De gal. Beazi vel munno gaskii, de gal. De gal buorre dás. Die lei nie, guokte stuorra beazi, juo. Nie. Leage dal dies. He? In mun ja meinne dahkat. Nu. Duole lea. Jus dat ii lihkat. Nie. Dá mun lean dá válmmas. Ja son báhčá jus dat oaidná mu. Dego stuollan. Leage, leage, die lea. In mun dieđe maid, duon guvlui verra dettán sáigge, he? Oaidná go doppe, die lea. Čurvestan veahá vel, ii mana gosage. De stellen ahte beahci dá munno gaskii. Mis dat vel vissa vihtta beazi duohken de. Duole, mis vel. Nie. Geahčastit man guhkkin dat lea. Diet 50 mehtera duohken. Duon beazi duohken, he? Ja die. Duo, na 50 mehtera lea, juo. Ferten váldit riebangahpira go heaitán ná. Die lea, juo. Dat jurddaša, dat mii lea. Mii duole boahtá. Lea doppe seamma sajis. Oainnát lahka go beasan. Duon beazi duohkái beasan, de mun sáhtán čuožžut. Dás ge. Ja mun dat lean duos, nuppe bealde beazi. Dás dat go mii geahčastit man duole. Man guhkkin lea. Okei, kilomehter. Duole. Ja ollen njáhkan ná guhká, inge deaivan. Nu mun manahin dan mu riebangahpira, das ii boahtán mihkkege. Guhkás go manai mu rieban. In mun goit ban deaivan ge, he? Duole oidno manname. Báhčen ila vuollegit. Ja mun sarvvabierggu mii gal oaččuimet. Dá mun dagan ná, in mun visot dárbbaš nie dahkat, mun gal screenshottán. Ja mun báhčen. Ja nu fiinna ahte báhčen, he? Oja, in rievtti njuola. Na de nuorat. Dat de bahábut, dan min riebangahpiris gal ii boahtán odne mihkkege. Mun, njeallje návddi mii gal leat goddán árbevirolaččat. Njuolain addaleimmet. Mii eat vel borahalaimet dasa. Muhto ja dat lea. Juo, albma árbevirolaš návdebivdu, 60 oahppočuoggá das livččii. Sámi allaskuvllas. Jus livččii min rieban, de gal livččii sáhttán dipmaduoji nai, veahá dipmaduoji, duodječuoggáid nai oažžut. Muhto das manai veahá hejot. Báhčen ila vuollegit, in mun deaivan. De die mihkkege. Šaddá oastit riebangahpira. Olgolis lea min rieban, oidno manname duole. Go mii sáhttit oažžut dan, vuordde. Ii leat vel nohkan dát hommá, vuordde. Vuordde, vuordde, oainnát maid dahká. Gea. Ii go mana gosage, he? Ii. Dat eai leat vel nohkan dat min hommát. Vuordde. Gea maid dahká. Manná go? Bisána go veahá ge? Sáhttit riebangahpira oažžut. Vuordit ain bisána go. Boris man nohko veahá vuollelii. Bealjit goit maŋás guvlui. Máhcasta maŋás beljiid. Bisán, bisán. Geahčastit man guhkkin dat lea. Ii leat nu guhkkin. Nogai báhtter, kamerabáhtter. Ja de bisánii diet. De mis fas kamera doaibmá. Manai go mu rieban, he? Dulan, kámera báhttera viežžat. Ii dal galgan dat, lei mus gal reahttina lotta mielde, muhto dat lean bislorat. Gosa manai? Doppe go okta rieban munnje suhttan. Gos dat dal vel? Gos dat rieban, gávnnan go mun riebana vas? Dál mannan diekko. Ii das gal boahtán mihkkege. Nugo ges just kámera báhtter časkkii, dan kámera báhttera ođđa viežžat. Gearggai gárgidit mu rieban. Dás mii dal oaidnit go dat dievá badjel, ii oidno gostege. Dakko duol, he? Ii. Ii oidno gostege rieban. Dá lea mannan ja gul, he? Dá lea mannan ja dáppe gal roggan just leahkit, he? Ja go ii mannan nu guhkás gáidan, he? Dulan, ii dat mu riebangahperis gal boahtán mihkkege, he? Juo, nu go roggan ge, he? Ii. Juo, nu ahte go eallá dat bivdá gal. Ii dat mu riebangahperis gal boahtán mihkkege. Mii dat, makkár nammasaš spealla? Beyond the Wire, dat lei gal namma. Dá oaidná maid dat lohká, álgá cahkkat. Geahččalit dál Beyond the Wire. Ja diibmu ja bealli. Dulan. Mii oaidnit leago dat veara dat hommá. Dulan, lei garra jietna. Juo. Jaha. Mii das galgá dahkat? Stream is currently on Steam, jaha. Report a bug. Okay, still in main menu. Ja multiplayer dohko, jaha. Leago dá juogalágan dakkár, galgá mahkáš leahkit Galgá gal muhtinlágan dakkár teamplay leahkit. Mii dal oaidnit. How to play. Berre diehtit got galgá speallat. Ahte veahá mu grafihkka orui, go mun álggán veahá heajut ámmát dát hommát. Duo mun vissa válddán dan dahkat. Dá lei mu hommáge cahkkat. Nie, jaha. Dies dat manan Saksa beallái, he? No. Jaha. Makkár bissu? Jaa, mun rekti mir. Maid válddán dal dál, jaha. Infantry. In commandi gal háliit. Dá mun searvvan duohko. Nie, de. Riflemanni. Ja de bluistallat. Oi, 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 akka dat lea. Mii dat lea? Gosa mun galggan mannat? Oi, jaha. Lei dát sáhpán. Mii dahkat na, ovdal go joatkit, mii geahčastit dáppe veahá grafihka. Ii galgga diekkár gal leahkit. Vertical sync enabled. Ii, in mun epic gal háliit. Shadows. No, mii lea mu rievdan? Nie. No. Na, mii dal geahčastit. Apply. Å ja, kan sáhke holde spel. Dulan. Geahččalit veaháš leago somá. Leago dat veara hommá ahte. Mii eat sáhkkán dat. Nie. Nie. Gos mii leimmet? Aha, mun sáhtán na dahkat. Ii dien fuomáš, na gal dat dohkke. Mun sáhtán ain go dien bidset. Mii leat, mouse. Die lea vel alla sensitivity. Invert Y. Ja mun in dieđe leago dat. Ja, ja, in mana dal diekko. Mii leat masa mii viggamin searvat. Das olbmot beallái leahkimin, ja in mana duosa. Nu fal. Nie. Ja Fránska. How to play. Ja de capture points, ja. Galgá váldit čuoggáid. Ja mun lean Fránska. Fránska lea seammalágan. Imre. Die, diesa mii mannat. Riflemanni, ja tietenkin. Deployment. Gos mii leat dál? Manan duohko. Jaha, ii. Diesa, jaha. Go makkár dahkat? Diesa, nie. Dulan. Mun rievdadan. Sáhpán. Ii dat rievdda sáhpán veháge. Ja apply settings, nie. Nie. Nie, lea buorre. Na, mun galggan diekko gul, juo. Frontline, dieppe lea. Oho! Mii dahkat na, geahčastit, maid galgat, mii dahká N. Map, zoom map. Yes, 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 yes. Zoom alt. Free look left alt. Okay. Tactical menu, interact. Ja mii lei tactical menu, mii lei? We lost A. Mii dat nu báhčá dáppe. Dulan. Makkár dát gul. Dá lei mus bealli, oi, no, lei namma dáppe just alpinu ja mu verddet. Juo, dá mii álgá lahkonišgoahtit dat soahti. Dulan. Dán jagi gugget. Nie, ii. Vel manai ás. Dás orru galgá veallát. Dieđusge go ovtto. Team killed. Okei, mun jurdašin go nu gal mein. Gea, dat lea mu speallu, juo. Ándagassii, mun meinašin gullo. Die lea vel dál maid mun goddin, he? Ja. Mii dieđusge. Vieš, gea dá ollu maid maŋŋil. No jaa. Ii dat soaitte boahtit. Hä? Hello there, Schnitzel. Just trying out this game. Snakka minne. Det är bara movie act. It's my first, I haven't really gotten the hang of it yet. Really, I don't really understand how it works yet. If you can spawn on people. No. Could we please get a new rally point next to the front? Enemy forces nearby. Copy. Perfect. Yeah. Thanks for stopping by. Good night. Ja nie gal gugget. Duol lea mun sehkan, in dieđe. Mun jáhkán dá ii leat mihkkege spealus, mun dás galggan. Dás galggan oainnat ollu teamplay. Ja mun jáhkán ahte dás spealus doaimma go, dás spealus doaimma ná solospeallat. Geahča, jápme gal olbmot, ii. Dat gal lea. Jámiigo. Ii. Ja dat mu speallu, joo. Ii leat álki die dovdat. Dá lea olmmoš. Duolen. Munnje vel, mii riekta gohtis. Got dat doaibmá. Gáppa gávdno. Okei, bissu dainna loddu. Ii. Ii. Nie, mii vuordit oaidnit. Ja go mii gáppa manai viehkat birra. Gos dat olmmái dál? Juo. De olmmái lea mannan birra. Mannan veahkkin. Dáppe lea olmmái viehkat birra. Kalle Bomsen. Mii duovvat oaidnit. Ui. Dakka jámii. Duolen, mun oahppan dieđusge dego guggen. Ahte rievdadit. Mis ii leat rally point, he? Ii. Duolen. Gal mannat dohko. Joo. Control. Veahá mii go fertet geahččalit. 4 sekundda oaidnit. Mii lea mii dá, joo. Nie, mat ná dahkat. Geahččat mii dáppe lea. Local Voice Podcast, ja. Gal dat lea ortnegis. Ii. Mii de jávkkai. Jaa. Mii geahččalit ovtta máppa, geahččalit oaidnit, got dat manná. Gos mun lean? Dál. Idivuoma, Idivuoma. Dieđusge manan sáksalaččaid beallái, he? Jaa. Dat lea manai dáppe mielde. De mun máhtán gugget de gal. De bidjá niibbiinan seamma, ii dat daga mihkke. De mun háldit, ahte nie olleset. Nie, de. Guđe guvlui mii galgat, duon guvlui, he, ii. Maiddái gullo fránskalaš. Dás manan haskii báhcci, manan haskii báhcci. Ja, tietenkin, okei. No ja de čuggestit, gos dat lea, gosa manai. Duola. Go čuggestit? Ja nie. Jaha. Na kártta geahččat, mun in vel dieđe, mii leat, gos mun lean. Dohko mun galggan dien guvlui. Dál lea speallit. Duolen gottii. Mii gal dat mun deaivan su? Hä? Dat lea somá, veahá váttis, dat lea somá, ii nu álki. Rally point, mun manan. Gos dat mu, ii, ja duolen, nila guhkás maŋis. Duolen. Dat lei veahá somá. Heia, Telin. Sámástatgo vai galggan mun ruoŧastit duinna, hä? Gos mun lean? Duoppe guhkkin. Dáppe mun easka gávnnan olbmuid. Ja sámái dutihte go, ja Gáidjut, mun gal measta árvidin gii dat lei. Na gii mu báhčá dál? Mun in dieđe gos dat báhčet. Ja buorre eahket, Jostaga. Die lei, ii, die lei mus bealde, jo. Dáppe soapmása mun easka báhčen. Dál, okei. Dál go in geargan báhčit. Gos mun sáhtán, section leader, gos dat lea? Dieppe. Maid dat mii galgat dahkat? Buorre eahket, Gáidjut, Jostaga. Jostaga ii leat oidnon dán guhkes áigái. In dat lea fas sama, mun ges in spealla nu dávjá, nu dasa. Dai maid mun áiggun. Jaha. Na dat suohtas, mun gulan dat bohtet olbmot. Duoppil. Mun gulan dat gehččet. Gosa manne olbmot? Die leat olbmot, ja mun gilbba. Mun easka godden vearro olbmá. Oidne goppe. Ja oainnán vel. Duoppe gullui báhčaleame. Ii oidno gal mihkkege. Duot lea gahččan vulos, hä? Joo. Gos dat leat dat olbmot? Diet lea mus bealde go diet lea in. Mun lean vel ovdáneame. Geahččat kártta, ai, duohko. Veahá seahkánan dál dáppe. Juogo manne? Dai, mun godden ovtta olbmo. Juo. Ja gottii mu. Mun godden ovtta olbmo. Ja liikká njáhken mun doppe, dalle nuimas, gos dat lea rally point? Na diet. Min rally pointii mii mannat. Mun lean vel ovdáneame. Leago mus visot hommegat, lea jietna ja diekkárat doaibmame, hä? Joo. Go mun gidden. Orun nu hámeheapme go mus diet lea rabas. Ja go mun gávnnan olbmuid. Muhto dullen go ii lean automáhtta bissu, mun in sáhte dalle. No johan tietenkin, hei. Lea gal 16 galbmagráda olgun ja dat lea plus 11 gos mun čohkkán. Ja gosa galggan mun ges? Diehko, duohko. Jáhkán dáppe leat olbmot, dat leat meahcis dál. Yes, gos dat gullui báhčaleame? Dál. Ii lean mus bealde, hä? Joo. Leigo? Joo, dat lei mus bealde. Na do. Dat lea mus bealde. Diehko fas, diehko. Dat lei oaidnán mu. Dullen go in deaivan. Ja gos dat oinnii mu? Dat lei veahá, veahá intensa. Mun suttan go oainnat, mun galggan oainnat, mus ges nu garra prinsihppa, mun oainnat galggan sámástit. Mun in sáhte dego chattet dego olbmuiguin. Joo, Jostaga, áigá lei. Mun dušše máilmmis áigge aktiiva ahte streamen. Leamašan veahá skibas nuorvvuin ja ollu barggu leamašan. Ja mun in riekta nagot. Duoppe báhčet olbmot dábbelis. Dan meahci siste. Mii dat friendly lines, mii dat? Ai, dáppe leat olbmot vaikko man ollu. Okei. Dál dat bohte. Gullet. Mun vástán, mun in sáhte bissu go mun lean enemy territories. Go beasan dán birra. Dullen. Duohko gal mun ferten viehkat. Diehko. Dullen. Dat lea, ii mana bissu geavahit go lean vearro báikái šaddan. Dál, dál mun sáhtán bissu geavahit. Mii dat nu báhčá dáppe? Ja jámii duolle. Ii, čohkká die. Dullen. Dat lei hirbmat váttis go ii sáhte kommuniseret, ii sáhte dego olbmuiguin sárdnut, gulahallat. Hui váttis go ii sáhte olbmuiguin gulahallat. Sullii seammalágan go, mii dat namma lei? Dat nu, mus vel nubbi speallu sullii seammalágan. Dás lei veahá buoret grafihkkasystema. Geahččalit vel. 7 minuhta dál ovdal go nohká, mun jáhkán mun spealan dán lohppii. Joo. Dat ii leat mihkkege somá go ii sáhte olbmuiguin gulahallat. Dat sii dán leat dat gulahallan, mun dieđán. Mun dat spealan, mus han leamašan, gos dat quit game? Joo. Mus dat, mii leš namma. Gos dat lea dat speallu? Post Scriptum. Dat lea juste seammalágan, muhto dat sullii, dat lea nuppi máilmmisoađi speallu. Ja na das galggat maid dál leat gulahallat. Mun lávejin speallat dan ovdal go álgen streamet, lávejin dan speallat, lei hui somá. Na go mun streamen, de mun in riekta sáhte speallat. Go mus ges nu garra prinsihppa, mun galggan sámegillii, sámástit. Ja muhtun áigge ges, Jostaga, muhtun áigge eŋgelasolbmot álge boahtit mu streamii. Šattai measta nu, álge eŋgelasolbmot, álge mu streamii go, mun šadden duolle mannan geardde go streamejin, goas dat lei, vahku áigi streamejin, mun šadden eŋgelastit. Eŋgelasgiela mun šadden sárdnut. No, dalle gal, dalle gal, jokile jo leat presideanta. Dat mii galgat juoga somá dahkat, mun lean guhká hálidan dahkat, nie gávdnat dan bissu álggus. Leago heajos interneahtta go álggii báhcit, hä? Nie. Gávdnen dan bissu. Ádjána guhká loadet. Dál, leago dat die, nie. Ja de mii galgat, ferte gávdnat bissuluođaid. Maid dat mun dahken, na. Leago dát? Jo. Oastit. In dat sáhttán go guokte dakkára oastit, dullen. Ja mun in sáhttán go oktii dahkat dán. Nie, bidjat nie. Váldit bávkanasa mielde ja. Nie, bidjat hiret ja. Nie. Ja mii galgat stuorra niibbi oastit. Leago mus stuorra niibi, mun geahčastan. Geahčastan buori niibbi gávdnat. Máhttá leat. Dál nu die 5 miljovnna máksá niibi. Crowbar. Ákšut. Mii dal dat dahká? Dii sil nu buorre. Dat dahká, mus gal lea stuorra niibi. Stuorbuiku. Gos dat mu stuorbuiku lea? Gos mun dan dahkan? Bidjan dan juosat. Gos dat lea? Juo gáhti mun bidjan dan, he? Duoppe. Dálge! Mu stuorbuiku. Eai mii galgga buikkuin vuolgit viehkat olbmot. Bidjat suoji ala. Nie. Válde bávkana. Heikka min válde mielde. Diekkár ja duokkár. Duosa mii dieid bidjat. Nie. Vihtta, guhtta. Nie. Ja de mii, leago mus dat, mun ruokkan beale gulan mii dáhpáhuvvá. Nie. Ja na mun dárbbašin. Leago mus fiinna hápmi dal dehálaš. Juo, gal dat lea buorre. Áibbas ortnegis. Nie. In mun ge dieđe. Dá lea buorre báiki. Oaidná dat spil boahtán, Valeskalahte bođii ođđa hávlár. Dá lea hávlár mii mus dál. Ja hávlár báhčá. Dat ii báže makkárge luođa, dat dušše čuovgga. Muhto jus dan lea hávlár lahka go mun báhčán, dan dego čalmmehuvvat. Ja go olbmot čalmmehuvvet, dat lea hui buorre viehkat niibbástallat. Ja mus dat gal lea veahá mat sponsorat. Go easka spellen Hunter, mus lei Guovdageainnu suohkan sponsori mu nuvttá čázeaddji. Olu giitu Guovdageainnu suohkan, go nuvttá addibehtet čázi olbmuide ja erenoamážit munnje, mun gii lean pro gamer. Joo. Ja dalle go mun spellen Zelda, mus Swedish Match lei mu sponsor. Eai gal dieđe vel dan birra, muhto mun árvidan gal dat go oidnet filmmaid maid mun ráhkadan, gal dat soitet álgit munnje veahá nuvttá nuskkuid sáddet. De headju, muhto headju, de headju mus mat báhcet. Mat báhcet gal ahte, de gal mun gahčan láhttái. Ain gal borran dohkkeliis nuskadosa sisa ja de mun gahčan láhttái. De sáhttet orrut munnje sáddet. Gal dat munnje dohkkejit. Ja mii mun ledjen čilgeme, juo. Dat lea mu hávlár dál, ođđa hávlár. Dat oaidná ahte dat báhčá dakkár flashbang, nu gohčoduvvon flashbang. Dat ii báže makkárge luođa. Muhto jus lea lahka go boahtá, dan dego čalmmehuvvá. Dat mii dakkár geahččat, mii galgat báhčit čalmmi, báhčit čalmmi, ja de mii galgat niibbástallat. De mii beasaimet johtui. Makkár dat lea jietna doppe, vissa mun gal easka stellen dasa jiena. Dat galgá buorre leahkit. Nie. Nie. Mii bijan guokte luođa. In mun dullen, báhčen. In mun meinen goit nu dahkat. Nie. De mii duoid bidjat dohko, jus mii soaitit jápmit. Dohko dasa vuordit oaidnibut. Vai niibi lea válmmas, de mis niibi álgá. Dahko mus beaivvis, juo. Ala sie jiena. Pájála ii vel dasa leat sien gájjá. Ja manne vel pájálii, hei. Diel boahtá olmmoš. Duol, váinna beatkku. Lei vel guokte riehpu. Mun dieđán, mun iskkan mu hávlára. Dakte, jaa, na gal buorre. Dat var gopkes báđast. Dei vel muokti, jaa. Dahko mis lea duopla, juo. Álde ovtta okkár. Njarvilas, dat lea fidnen nuvttá lásttariid. Dasa maid, dat maid gal son gildán, jus lea lásttar ožžon nuvttá. De bor juoga gullon. Kis leat duo váldi, válmmasin. Juo, ain de riehpu. Gullo juoga lihkká muhto gitta. De riehpu, in mun goddán, dat fal čalmmehuvai. Go báhčen dan. Báhčen, báhčen dan mu hávláriin. Gal riehpu čalmmehuvai. Geat siekkár. Almma bur. Ja, buorre. Dat lea somá, mus Suoma Sámediggi lea sponsorin, he? Otná streama sponsii Suoma Sámediggi. Olu giitu. Olu giitu, gii leat mu streama sponsorit. Mii iskat alman dáppe. Dohko joatkit. Ahte válde. No. Dohko mii go bidjat oažžut, he? Joo. Báhkti irti. Álggán geahččat makkár hápmi mus, leago mus issoras hápmi. Eai gal! Tšik, tšik, tšik. Ah, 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 ah. Gii muitá makkár jiena Jason lávii dahkat? Oaččo, de mii gal fertet ná. Sims 4. Mun muittán Sims 4 easka lázze buot, aga mun sáhtán dan speallat, he? Mii leat makkár geahččat. Jason. Niin. Makkár jiena dat dahká? Gii muitá? Át dullen. Át sani nu guhká. Eaddi, mun dal álggán geahččat. Mun lohpidan boahtte geardde. Die man olmmoš. Mun lohpidan boahtte geardde mun galggan speallat Sims 4. Beasan namedroppet Sámedikki. Vel okta olmmoš jápmán. He. Dáppe lea soames leamašan dullen ja. Vel sii veahá biebmu munnje. De mii galgat dán viehkat áiddi rastá. Olmmoš go diepli? Diet návdi, diet boazu jámii Sámedikke dáre. Juo, nu lei sis. Dat lea juo munnje vállá. Munnje vállá ja dalle mánus. Левый коронный, правый похоронный. Geas dál mii áppelge? Go mii galgat dies oažžut heakka, nu. Ja jámii. Hákcániga veahá gaskka. De dego finja gahpet, mii gal váldit. Ja olbmo báhčin, muhto mii bargat. Gullame soames rahpá, boahtá ullus. Ii, no barget báhčin. Gos dál leat? Gos dat lea, dat olmmái? Gos, duollen dat lea? Ja nu son njáhká vel. Aga dat bealde. Ja dáppe. Duollen son. Vai nie, vieskkit báhán meik. Dáppe han olmmoš bálkkui bávkkanasa. Hä? Vel nu iigo vulos. Ja. Na gos dat lei? Dáppe dat gullet bálkume bávkkanasa. Hä? Riekta, mii ollen, mii dál leat olmmái. Mii dahkat ná. Oi. Dien oaidná veahá buorebut. Ii mana ge ná dahkat. Ii. Go mii diehko vázzit. Die dal gullo. Gos dat lea olmmoš? Suppress those pussies! You are gonna pay for this bullshit! Knives ready. Knives only. Knives only. Gullo, álget niibbástallat. Weapons hold. Okay, I'm on it. Knives only. Vai nie. Say that again. No firearms. Vai nie, leago guhtege dás, mii álgá niibbástallat? Knives ready. Negative. Knives ready. Affirmative. Can't hear you. Weapons hold. Trained to fight. You're pathetic. Weapons hold. Knives ready. Knives only. What? Standing by. Dat leaba guovttis. Vuoi, nubbi olmmái. Gottii mu verdde. Yes! Ja, mii vel dan nai. Dat ii lean goit guhtege dás, gii háliida niibbástallat. Ja sis seammalágan bissu go mus. Dat sis dat leat dat seammalágan luođat go mus leat. Gullo vel okta olmmoš. Duollen. Gotta allagas. Die dat lei mii gullui jaskadaččat. Ahte gullo, mun gullen dat báhčá, sis soameslágan vaimennin bissu. Suppressor, nugo lohket. Juo ge. Bessen dieinna mu niibbiin addalit. De mii gal oktii vel geahččalit niibbástallat. Vai nie. Leago guhtege olmmoš speallamin? Nuorttuid. Ságira nuorttuid. Leago nuorttuid? Háliida niibbástallat. Mun lean ges vas rahpan dan mu rohki. No go mii gáran olbmo. Ii lean mihkkege mas niibbástallat mu viggengi. Muhto mus nohká vissa diehtit ja. Duollen. Mii geahččat, gávdno go oastit gostege. Dáhtalit. IG. Diimmu ja 20 minuvtta geažes sáhtán oastit, guhtta sáhtán oastit. Juo geardde. Duollen. De mii gal dahkat ná. Sáhttit váldit hávlára, váldit albma suita mielde. Mii dahkat ná. Ja de lea oainnat gal juo go Sámediggi ii sponse ge goddinspealaid, ahte man heajut manná. Mii magan duo magan váldit mielde, gos lei duo? Gal leat garan vástán vihtta. Ii, mii geahččat leat go mis bissoluođat dies. Leat. Vel olu vel dasa lassin. Gos ii doala. Mii dal dáhpáhuvai? Ja go mun deattán Shift Esc, Shift, mun deattán Alt Esc, de jávká dát mu hommá. Nie. Válddán 60 dakkár mielde, in mun dárbbaš dađi eanet. Gal mun gal vissásit jámán. Mus orru buorre doaiva leahkime, he? Ja vai mii sirdit oppe lea, nie. De mii gal dás oastit dakkár bávkanasa, mii oastit. Galle, mii 10, mii sáhttit oastit, nu oastit 10. Ja go mun sáhtán olbmuid čalmmehuhttit, dát lea dakkár flashbang. Se on Toman flashbangit. Vihtta, guhtta. Áibbas ortnegis, nie. In mun dal dárbbaš dađi eanet, he? De vel váldit liige mielde, nie. Bidjat váisui ja bealjosiid, na mun gulan. Nie. Juhkistit veahá čázi ja borrat juoga. Nie. Nie, dál lea buorre, dál mii vuolgit. Oainnát gii lea, gii niibbástallat hálida. Mun sáhtán dahkat Sámedikki, Suoma Sámedikki sponsoren gáidit. Mun sáhtán Simsas hukset sámi bearraša ja hukset lávvolágan viesu. Dakkár sullii go Áillohaččas. Ja Somby Niillas doppe dieđán. Muhto lea go imaš, sáhttá go Simsas jo orrut dakkár hui jeagohis horti. Dakkár horti mii jus gieibme ciikku maŋŋái ruohttá. Ja galgá hui leaboheapme galgá leahkit. Njihkut galgá, dušše njihkut. Dušše viggá olggos. Jus báddegeahčái bijat, dat gal snelke vel dutnje. Isida sáhttá snelket jus báddegeahčái bidjá. Dakkár hortti mun hálidan dohko. Ja Sámedikki, Suoma Sámedikki sponsor dakkár, muhtin sámi dakkár dihtorčeahppi sáhttá modde dahkat. Sims 4 modde. Sámi version. Ja galgá hui juno viessu leahkit. Ja doppe galgá olles sohka orrut. Visot, áhkku, áddjá ja. Ja ain okta boaresbárdni, mas ii leat iežas ruoktu, dat nai galgá orrut doppe. Joo. De mun sáhtán Simsa speallat. Áibbas ortnegis. Dakkár beana man iđit árrat luoitá olggos ja eahkes fas čuorvu sisa. Galgá vel dakkár beana man ii dárbbaš biebmat ge. Dat manná ieš, manná olbmuid luhtte borrat. Mis lávii dakkár beana, lávii doppe mannat. Manná doppe olbmuid luhtte borrat. Lávii ieš rahpat vel uvssaid. Olgouvssa. Manná sin vissui sisa ja gearjida biepmu. Ja de mun gal, de sáhtán searvat hommái ge. Ja galgá vel leat albma dološ málle sápmelaš. Ja dat gal sihkkarit sanot, joo. Ja galgá vel leat dakkár albma dološ sápmelaš, dakkár mas lea 50 luovusmáná miehtá. No go lávejit geahččat dalle sohkagirjji, de oainnát dan boares ádjá. Das lea, na, das lea golbma njeallje eamida ja 50 máná. Ja de mun gal, de mun sáhtán. De mun mieđan, de sáhttá Sámediggi, Suoma Sámediggi sponset mu. De oainnát, gávdnat go mii ovtta golbma geat háliidit niibbástallat. Gos mis lea diehkemiregaime, aha. No hei, FPS. Dovlen. Dovlen go in dieđe. Dás lea olmmoš. Illan, he, gullen verus. Golahin go mun visot mu, de mu čuovgabávkanasaid, he? Measta. Meahkkán dieppe lea olmmoš. Dat dakkár olbmo jietna dáppe. Hui heittot šaddan maŋŋel, dat lea ikte bođii ođđa patch dása. Dahje okta update. Hui heittot šaddan, mus hui heittot FPS. Dovlen váttis speallat. Mun vel lávkka válddán mielde, he? Juo. Gal mun birgen dan haga. Come on, no hei, ai damn. Ja nie nugo ja somá. Ii gal mus mihkke mii jámma vuoimmi dáppe. Mun geahčastan. De mii sáhttit veahá gaskka go liikká vuordit. Ii mus gal leat mihkkege. Steama sáhttá jáddadit. Nie. Dat gal. Joo, dat eai leat divvon dan bugge, dovlen. Dat darvána dies speallu. Mun in beasa guhkkelii. Dovlen. Hei, hei. Dál diibmu beal 2. Geahččalit vel veahá. Gávdnat go mii niibbástallit, nu addit fas spealu cahkkat. Adden ja jáddadit. Easka livččii galgan leahkit Sámediggi mielde bargguin go mun bivden návddiid. Njeallje návddi mun gergen goddit easka. Dat mun dieđusge gal, dat rivgut ja dážat doppe lulde, dat eai livčče dal dasa gal miehtan Sámedikki sponset dakkár. Mun galggan geahččat olu go Sims máksá. Ja makkár Simsat dat gávdnojit. De geahčastit. Sims 4. Dat lea ođđaseamos. Sims 4 Cats and Dogs. Lea go dás, ii, vel geahččat, lea go dás sámi horttit. Dá lea, geahča, dá lea gal dá sámi horti. Orru leahkime, gal lea. Dan sámi riehpui lea bidjan dakkár rizzun ain ala. Dovlen. Oi, maid dan ii másta Simsa. Na, summal. Okei. Mat dat vel gávdnojit? Sims Star Wars. Sims 4 Eco Life. Realm of Magic, dá lea veaháš dakkár sámi simulator, beassá noaiddástallat. Hei. Ja galgá dakkár. Galgá noaiddástallat. Joo. Okei. Joo. Guvhllárastit ja noaiddástallat, joo. Na, joatkit de. Válddán lávkka, gos mus lávka, ii. Vuoi, dat gal dat olmmoš, mun diekkár. Ii. Duostá dáppe. Dieđusge fas vistái. Ja vistái. Nie. Nie. De. Ja mis heakka váldit, bidjalit, mun gos dat lea, duol. Nie. Eat mii vuolgge. Dál mun in váldde mihkkege bissu, válddán dušše niibbi mielde. Dá mus lea niibi, hä? Joo, stuorbuiku. Dá lea ge mus stuorbuiku, okei. Sákerja. Okei. Otná sponsor, dat lea Strømeng Kniv, fitnodat Kárášjogas. Háliidit odne Strømeng čalmmustahttit, man buorit niibbit duođai leat. No. Leat de oaidnit got dat manná. Ja son ahte mun juhkan dál nuvttá Guovdageainnu čázi. Muhto dat orru nu divrras leahkime Sims. Mii vel aktivitehtat. Veahá miella ledje. Ollu go máksá? Ai, dán nu áittástallan, oi, ja mun dárbbašan dán. Sakkan dievva dan nu áittástallan, mun sáhtán oastit. Ollu go máksá? Oi, ii máksán go 99 euro. De, dat ii oro nu divrras gal. Na go Gáija geahččá, mis oainnat láve muđui leahkit dakkár, mii lávet suomagielat sániid jorgalit Google Translate. Go mii lávet álgit speallat. Jus leat mu YouTube geahččan, doppe oainnát dat Escape from Tarkov, gos lea suomagiella, 10 vahku čuovgga. Nie mii lávet speallat Escape from Tarkov, go mii lávet álgit viggat suomastit. Gáijat skeŋkii 111 Norwegian kroner. Ai, dál gosa mii riegádit, jus mii riegádit dakkár buori báikái. Gos mii sáhttit čiehkádit muhtin vistti sisa ja vuordit, vissa niibbástallat. Gos mii dalle riehkis riegádeimmet? Ii go mana dás, dás gos leimmet eske. Buorre, sávvamis dás boahtá soames doiku. Dohko ná. Got galggašii diehtit duon? Nie. Nie, okei, fiinna. Vuordit oaidnit boahtá ges olmmoš. Ale buorre, ale buorre. Oaidnit boahtá ges olmmoš. Hä? Ahte váldit veahá vaseliinna njustit bahtii dan botta go vuordit. Ii oro boahtime aktage. Mii gal joatkit. De mun válden. Mii dat, ii die mana čuovggalit bahtii. Ja, nie. 10 ruvnno unni go goas, lea goas dan Simsa eskaláhcci vai? De uksa rabas die, gitta dego. Die lea dáppe olmmoš. Nusktosaid gorran dieđe. Dá oainnán, okei. Dakkár divrras čoavdda gal lea. Meinet go ahte Sámediggi, meinet go ahte oastá munnje Simsa? Mii dat orru meinemin. Dás ii leat olmmoš leamaš, duol lea. Dat munnje bođii diehtu. Ollu giitu, duo mis Áslat. Gáijat. Dan 10 euro ožžon. Dieppe leat olbmot. Duosttan go mun doppe mannat. Doppe lea geahččamin Gáija, boahtá go munnje dakkár fiinna dakkár overlay ja dakkár ahte Gáija skeŋkii duon ja duon? Duol lea rassalas. Meinet go Boahtá go, Gáija, boahtá go dakkár fiinna overlay ja nie ahte duot ja duot skeŋkii? Na de gal. De gal doibmet dal mu, dat mu pro gamer hommát. Ii, mun oainnán dušše speallanšearpma, mun in oainne dat mii streamas oidno ollenge. De fas darvánii helgera speallu. Oainnán dušše dat mii, mun sáhtán jáddadit, čiehkat dan streama, oainnat dat njammá olu vuoimmi dihtoris. Dan lea dál top dono. Lávejit han oidnot dan pro streamain lea top dono ja dakkárat. Remi Guttorm skeŋkii eske ovtta Norgga ruvnna. Ferte bidjat, ferte mu streamii ordnet dakkár overlay ja nie ahte olbmot oidnet gii lea top dono. Duol lea diŋga ja. Mii ahte dat ordnen dien bugga. Mun ja kustu len. Mun dieđán han lea duot diŋga. Ii. Ja munnje lávejit chatii boahtit dieđut ahte soames skeŋke dahje juoga, follow vai juoga dakkáriid. Lávejit chatii boahtit dieđut, muhto dán geardde eai boahtán. Dat donations eai oro chatii boahtime ollenge. Ferte aktiiva geahččalit niibbástallat hođđa go eai ihte. No. Dál gal ruđat nai nohket. Ja, sii njealljen lohká, ii go oastit bissu. Nie. Dán geardde mun gal válddán suoji mielde. Ealán veahá guhkit. In jáme dušše vuosttaš olbmui gean oainnán. Dál válddán suoji ja bissu. Duo lea buorrekka bissu. Nie. Aivan hyvä. Ja mun sáhtán vel váldit mielde veahá heakka, lasi heakka. Nie. Juohke duon deavdit, duos deavdit heakka. Nie. Mun oasttán dakkár hálbbes bealljosiid die. Nie. De gal. De mii fas geahččalit aktiivvat. Sávvat mii riegádit buori báikái. Nie. Ja nu mun ferten ordnet. Mun lean ge eBay dál galgamin oastit ođđa šearpma, ovtta lasi šearpma. Dál mus guokte, mun šadden Liisas luoikkas su bargošearpma dása dán hommái ge. Mun eBayas gávdnen hui buori šearpma, 60 ruvnnuin gávdnen šearpma. Jus dál ii aktage dárje lasi ruđa ovdal. Ihttin dat nohká dat hommá. Jus ii aktage dárje ruđa, de mun vuoittán dan 60 ruvnnuin. Mun in dat, mun lean ge šaddamin, šattan pro gamer. Mus gal rievtti mielde pro gamer diŋggat, ja gal jietnarusttegat ja kámerat. Mus lea speallandihtor dás, gaming laptoppa. Den rievtti mielde dakkár stream, ja streamen dan mu MacBook Pro, ja dat sádde streama. Dat lea mii sádde visot gova olggos internehttii. Ja das mun in sáhte čájehit dan stream gova, dan go dat njammá visot vuoimmi MacBook Pros. Ja das de ii doaimma stream ollenge. Mun gal dieđán, Sámediggi sponse, sáhttá oastit streamen-dihtora ja sierra streamen-dihtora ja sierra speallan-dihtora, dego dan pro, oainnát. De dá mun šadden go viesu sisa. Riegádin. Go nohke visttálat biegga jienat. Mun viesu sisa gal šadden. Ii lean rievtti mielde buorre, ii lean buorre báiki. Mun dieđán juste gosa mun riegádin. Ja. Geasset doppe, gohpe zovddo? Ii lean zovddo, doppe veahá mii ruhko munnje, morfiidna. De mii sáhttit morfiinna, mii njuvdit dihte vaseliinna bahtii ovdal go viehkalit. Na gos. Jus lávii, eai, oainnát, leat go olbmot. Duohko mii galgat eske? Doppe maid mun godden eske mu vuosttaš niibbástalle. Maid na gulan go mu iežan jiena, lea gal olmmoš. Vai doppe lea muhtin ruoššalaš darvánan dohko. Dál de oaidnit. Gávdná go mii niibbástallat dáppe. Ii leat goit ruošša sniper mu suhttan. Ii leat ollu báhcán. Buorre. Dáppe lei olmmoš siste. Duo lea na. Go man álkit jámán, dušše jámán. Gearggan speallat 5 minuhta. Eske mus gal manai buoret go álgen nu. De mu vuosttaš. Ja mun bessen dien meaddel, dan bygga. Dan divrri meaddel. Ah, go dušše jámán. In olle gosage. Oktii mun gal ferten geahččalit. Lei olmmoš, bohten sisa, lei olggobealde olmmoš, de mii uksabealde vuordá mu. Dat lei gullan mu go bohten viega. Ja nie oastit suojiid. Dakkára oastit. Oastit dakkáriid. Ja nie oastit dihte dologiid. Ja mus leat mat dakkár báhčan dologiid. Lávka, mus gal lea vaikko man olu. Nie. Nie. Ja váldit liige heakka mielde. Nie. Dakkár nie. Ja bissu. Go mus gal hálbbes bissu. Dakkár mihkkis jápmá. Oktii vel diehttelas, eai vuortán. Gávdná dat buoret bissu gal. Nugo mus gal bissu mas. Go mun hávlára váldit. Mun hávláriin nu heittot deaivá guhkkin. Dat lea go veahá guhkkelii manná, de nu heittot deaivá hávláriin. Ja de bissoluođaid oastit. Guokte mus dat lea. Diet gal, diet lea buorre. Oastit 120 dakkára. Áibbas ortnegis. Nie, de mii sáhttit vuolgit vas hesttestallat olbmuiguin. Dat mus fiinna hápmi dál dehálaš. Joo. Ja mis die lea ortnegis, buorre, de mii vuolgit. Nie. Ja go ferten oktii vel, ferten goit ovtta olbmo vel nagodit niibbiin goddit. Na go Sámediggi gal árvvoštallá min nu go mu sponse vai. Ja dieđát boahtte. Gal dál lea vel snaippit, dát dološ ruošša nuppi máilmmisoađi bissu. Vel buorre sniper-bissu. Mus lei sniper, ja mun vihken, dat lei ain sniper, danne leahkime. Das ii diehttelas leat siste dat optihkka. Optihkka. Dat ovttačalmmat giikan. Ja dieđát boahtte dievasčoahkkimii, dat evttohit. Evttohit ja čállit. Ja go mus dál dás áiggis, dás leamaš dál chatten. Mun ba go eske sáhttit Suoma Sámedikkis ohcat makkár kulturdoarjagiid. Mun jáhkán ahte gaming-dihtor máksá 50 000 ja streaming-dihtor gal dat gal oažžu 10 000. Mii maid loahpa guhte 40 000 galggan dahkat. Oastit Sims 4, de ollu, 140 DLC, maid dat leat. Dat add-onsat. Dat máksá. Gártá máŋgalogi duhát nai. Gos mii leat? Gosa mun riegádin, dat bealle, okei. No ja. Gal. Saker ruhta oaivváilu, he? No jo, jo. Niin, ma dál dat báhčinspealaid ii soaitte somá Sámediggi, muhto die lea gal, die lea Minecraft olbmot, mii gal dat na joga. Doppe lea olmmoš. Ii lean, mun gullen dušše, hä? Aga duobbelis duola. Ii lean, gosa manai. Ii lean ollen leahkime. Hä? Dáppe lea olmmoš siste. Dáppe lea olmmoš. Gullen. Mii dat gullan vissa mu bávkkanasa. Dáppe gullo ge olmmoš. Lihkkan. Dáppe ollen, dat sáhttá leahkit, hä? Gal jáhkán mii makkár Simsa speallat. Guokte. Dakkár lei dakkár, mii namma gal, bargostipeanda. Guokte jagi speallat Simsa, dahkat sámi hommá, ahte viehkat gimnázii ja hortimaid nie, nie. Ii sa ferte bissui deavdit luođaid. Dat mun gal váldit dan dahkat. Dieppe lea olmmoš. Duo lea ásen dalle. Ja duo leat. Die bohte. Duo lea, doppe lei olmmoš. Guhte lea beassan sisa? In ge mun leat oaidnán su ollenge, mun lean doppe viehkan ollen. Mun deiven go su bissuin, brr. Ai, dat beasan go mun dál mielde? Juo, beasan. Guokte ge bargá Simsin. Dat almma, mun jáhkán dat, mun leagan hui, jus mun oaččun Sámedikki doarjagiid sponsemii. Leagan hui, mun oaččun go mun speallat mihkkege go Simsa. Ferten go mun Simsa speallat olles áigge? Vai oaččun veahá speallat eará spealuid nai? Okei, na juo. Na mun gal ipmirdan ahte nu lea, jus dalle diekkár šiehtadusa dahká. Dál válden sniper-bissu, dál álo sniper. Dál in gille šat dainna, dainna niibbastallat, mii dasa in ollen gosage ja niibbastallat, mun gal ferten joatkit dasa min sieđa beaivvi. Mii snipestit, manná snipe maktii, de mii vuolgit nohkkat. Ja go sniperiin speallá, de ii galgga váldit makkárge gahppi lávkkaid, muhto eai šat oidno nu dullan buorit. In mun dieđe gille váldit, dieđusge. Nie. Ja mun salo vaseliinna, veahá vaseliinna báhcen. Nie. Dáidá vissa hekka. Dulen. Duos luojahka veahá. Nie. Nie, mii vuolgit sniippurastit. Ama deaga ja go mun lean snipe, mun lean vel biesta siste. Dat ii leat go Call of Duty, aga viehkat, hirbmat viehkat ja snipet. Ja mii vissa beare, dat ledje, ja. Dus dat eai šatta vissa friddjabeaivvit goassege lihkii. Joo, ja mun nu válden lei. Muhto leago dus lea veahá alla virgi, leat ođashoavda ja prográmmahoavda ja Sámeráđi dieid dego. Measta lossat dat lei go eai lean friddjabeaivvit. Dalle dolin, dalle go mii leimmet nuorat. Mun vissa dus čuohpan filmma duvle. In čuohpa, mun veahá ordnen. Divun jiena ja ordnen gova. Ai, na, dat lei fiinnis. Ja dat muhtin beaivvi, na, nohko gaskabeaivvi. Mun duvle ordnen veahá filmmat dus. Gova veahá ordnestan ja jiena divun. Dat son de OCA-hommii ges sádden diet. Muhto lei dat go mun dán biesta sisa čohkken. Vaikko man eai čáve biesta sisa. Doppe lei nai okta biesta, ii buorre čohkkát. Dien maid goassege dieđe goappá bealde bohtet olbmot dáppe. Dien duohku riegája olbmot go doppe beallái. Duohku dieđusge duohkái. OCA diet, Office of Contemporary Art, diet. Iige na giellavahkui nai. Juo, giellavahkui mus lea ja OCA dušše dakkár, go diet Máret Ánne Sara ja diet hommá, dušše. Álgosárdni. Vai mii lei. Dušše dakkár videosárdni. De jámii diet. Okei, mun dárbbašan lávkka, das lei munnje lávka válmmas leahkime. Ja mun sáhtán ná dahkat. Nie. Lonuhan veahá diŋggaid. Gal mun dihten, buorre lei mannat rievttes biesta sisa vuordit. Ja mus en duohtoppe, aha. Nie. Ii mii sáhte gal dat die horraldop. Fiinna vuovdesámi báiki. Iskan makkár bissoluođat sus leat. Nie, dat buorre. Leat sus bissoluođat veahá gaskki. Muhto go iskan dáppe. Ja sávvat lei jaktu, sil olmmái. Dieppe lea soahti, mun iskan gos dál diet lea. Ja nuppe bealde, duoppe lea stuorra hotealla. Dohko olbmot hal figget. Gullen go mun olbmuid dáppe? Orru measta go gullamin olbmá vázzit. Ja veahá muittuha doppe vuovdesápmelaččaid guovllu ja Vazáža ja dieppe lea rukses viessu, dáhke alde lea sniper. Ruošša sniper. Jus dat lea ain eallime, dat lea hui buorre mearka. Dat mearkkaša ahte dáppe eai leat olbmot leamašan vel. Die soahti, mun in mana iskame. Gullo soahti. Die soahti mii dieppe gullo. Dieppe gullo soahti. Sávan mii geargat dohko buori áigái. Diet olmmoš. Juo, na dat olmmoš. Mii die bargá. Dál lea viehká, mii dat duo viehká? Duo lea juo soamis viehká, in dieđe leago dat AI vai leago dábálaš spealli. Ja dáppe gullo juoga. Vaikko nie mu lávka ii oidno seamma buorit. Mii lea diet diŋga mii doppe lea? Ja dan geahčas viežžá dat mu lávkka maŋŋel. Mii tiskkahttiin. Doppe oidno viehkame juoga. Ja mii duos ja mii okta olmmái, juo. Mun lohken, mun oidnen juoga. Die leaba goddán alimus hoavdda guovttis. Ja go oidne guhká, dat oidne dan guokte, oidne viehka. Dat guovttis dat liikká. Muhto mun válddán Tokarev. Ja mun roahkan. Deavddán duosa veahá luođaid. Ja min rohkát. Dulana min rohkát. Ei min rohkát nuohta. Dá lea murra viste siste. Godden go mun? Diet lei dul. Ruošša spealli, ruošša AI. Gosa manai, dat gal in dieđe. Mun ferten divvut gieđa, mun sáhtán snipet. Gullo bohtet, gal mun gulan. Nie. Dan sullasaš diŋggaid. Juo, liikká válddán dieid. Goddán alimus hoavdda. Geahččat makkár dál dahkat. Nie. Dá nubbi olmmái. Gii su gottii? Godden go mun su? Ii, dat in mun ge goddán su. Dat lei ruošša AI-spealli ge, AI-botta ge gottii. Ii mii ná daga. Nie. Vuos váldit duon eret. Nie. Nie. Dá lea veahá buoret, VSS. Oi. Iskat leat go mihkkege siste. Dievva. Egal. Na stuot. Dien ii dievva. Egal. Ja sii hui buorre váivvit vel. Mii dat váivvi. Nie. Gos dat lea? Dat lea hui váttis dat. Dat AI-botta. Man vuosttán. Dovden. Diekko dat lea? Uf. De lei leamaš, godden go mun su. Маслята кончились! Граната тут! Dovden. Diekko dat lea váinit. Veti málle. Dat mii gal leat gotnasii geargan gullan. Uf. Urolog. De mii gal leat goddán. Ja ovtta. Ja lávkun. Dego dat lea, go galgá dikkon durrat. Dieid AI-bottat. De min otná gal, go ná lea giitu. Ja go min gulalle ja oaidnalit maid. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon. Ja, barit. Barit, ja go min dál gulalle oaidná.